ސައްޔިދުނާ ޞިއްދީޤުލް އުއްމަތި އަބޫބަކުރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު. ބޮޑެތި ފިރިހެނުންކުރެ އެންމެ ފުރަތަމަޔަށް މާތްކަލާނގެ ކިބަޔަށް އީމާންވެ ރަސޫލުﷲގެފާނުގެ ބަސްފުޅު ތެދުކުރެއްވީ އަބޫބަކުރުގެފާނެވެ. ފަހެ އެކަލޭގެފާނީ އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ރަސޫލުކަމާގެން ފޮނުއްވެވުނުމުގެ ކުރީގާވެސް ވަރަށް ރަޙްމަތްތެރި ގާތް ބޭކަލެކެވެ. ވަރަށް ގިނައިން އެއްބޭކަލަކުގެ ގެޔަށް އަނެއްބޭކަލަކު ވަޑައިގެން ވާހަކަކޮޅު ދައްކަވާ އުޅުއްވަތެވެ. ސަލާމާއި ޞަލަވާތްލެއްވި އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރައްވަތޭ ތިމަންކަލޭގެފާނާއި އަބޫބަކުރުގެފާނާއި ދެކަލުން މި ނަބީކަމުގެ މައްޗަށް ވަޑައިގަތީ ވާދަ ދުއްވަމުން ދިޔަ ދެއަސް ފަދައިންނެވެ. ތިމަންކަލޭގެފާނު ކުރިއެރީމާ އެކަލޭގެފާނު ތަބަޢަވީއެވެ. އެކަލޭގެފާނު ކުރިއެރި ނަމަ ތިމަންކަލޭގެފާނު ތަބަޢަވީމުހެވެ. އަބޫބަކުރުގެފާނުގެ މާތްކަމާ މެދުގާ ހަމައެކަނި މި ޙަދީޘްފުޅުން ފުދެއެވެ. މި ޙަދީޘްފުޅުން އެނގޭ ކަމަކީ، އޭގެ ދެކަލުންގެ މިޒާޖުފުޅާއި ޠަބީޢަތްފުޅު ވަނީ ނަބީކަމަށް ތައްޔާރުވެފާ ކަމާ، އެއްކައުވަންތަކަމުގެ މައްޗަށް ޠަބީޢަތުން ހެއްދެވިފާވާ ކަމެވެ. މިކަމަށްޓަކާ އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ރަސޫލުކަމާގެން ފޮނުއްވެވުނުމުން އެންމެ ބޮޑަށް އެކަލޭގެފާނުގެ ބަސްފުޅު ތެދުކުރެއްވީ އަބޫބަކުރުގެފާނެވެ. ޠަބަރާނީގެ ރަނގަޅު ސަނަދަކުން ރިވާކުރައްވަތޭ ޢަލީގެފާނު ހުވާ ވިދާޅުވެފާ ވިދާޅުވެއޭ، އަބޫބަކުރުގެފާނަށް ޞިއްދީޤެވެ ނަން ކިޔުނީ ބާވާލެއްވި އަމުރުފުޅަކަށެވެ. އިސްލާމް ދީން އައުމުގެ ކުރީގާ އެކަލޭގެފާނުގެ ނަންފުޅަކީ ޢަބްދުލް ކަޢުބާއެވެ. އިސްލާމް ދީން އައުމުން އިތުރު އެކަލޭގެފާނު އެކަލޭގެފާނަށް ޢަބްދުﷲ އޭ ވިދާޅުވެ ނަން ދެއްވައިފިއެވެ. އަދި އެކަލޭގެފާނަށް ޢަތީޤެވެ ކިޔައެވެ. މިހެން ކިޔޭ ކަމީ، އެކަލޭގެފާނުގެ މާތްކަމަނާފާނަށް އޭގެ ކުރީން ލިބިވަޑައިގެންނެވި ދެތިން ބޭފުޅަކު އަވަހާރަވެފާ ވަނިކޮށް، މި ދަރިކަލުން ލިބިވަޑައިގަތީމާ ދަރިކަލުން ގޮވައިގެން ގެފުޅު ދޮށުގާ މި ދަރިކަލުންގެ ޢުމުރު ދަންމަވާ މިނިވަން ކުރެވުމަށް ދުޢާ ކުރެއްވި ކަމާއި، އަދި އެކަލޭގެފާނު ނަރަކައިން މިނިވަން ކުރައްވާފާވާ ކަމަށް އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނު ޚަބަރު ކުރެއްވި ކަމާއި، އަދި އެކަލޭގެފާނުގެ ނަސަބުގާ އެއްވެސް ޢައިބެއް ނެތްކަމާއި، މިކަންކަމުންނެވެ. އަބޫބަކުރޭ ނަން ކިޔުނީ މާތްވެގެންވާހާ ޚަޞީލަތްތަކަށް ކުރިއަރާ ވަޑައިގަންނަވާ ބޭކަލެއްވެ ޢަރަބީން ކީ ނަމެވެ. ފަހެ އެކަލޭގެފާނަކީ އިތުރު އެކަލޭގެފާނުގެ ކާފާފުޅު މުއްރަތުގެ ދަރި، ތައިމުގެ ފުތް، ސަޢުދުގެ ފުތް، ކަޢުބުގެ ފުތް، ޢާމިރުގެ ފުތް، އަބޫ ޤުޙާފަތުގެ ދަރިކަލުންނެވެ. އެއީ ޤުރައިޝް ވަންހައިން ތައިމު ވަންހައިގެ ބޭކަލެކެވެ. ފަހެ އެކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވެވަޑައިގެންފި ހިނދު އެކަލޭގެފާނުގެ ޖާނާއި މާލުން އިސްލާމް ދީނުގެ މައްޗަށް ހޭދަކުރައްވާ ނަބީ ކަލޭގެފާނަށް ނަޞްރު ދެއްވުއެވެ. އިބްނު ޢައްބާސްގެފާނު ރިވާކުރައްވަތޭ މީސްތަކުންކުރެ އެންމެ ފުރަތަމަޔަށް އިސްލާމްވީ މީހަކީ އަބޫބަކުރުގެފާނެވެ. އަދި އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވޭ، ތިމަންނާގެ މި ބަހުގެ ހެއްކަކީ ޙައްސާނުގެފާނުގެ ޅެމެވެ. އެ ޅެމަކީ، إذا تذكرت شجوا من أخي ثقة فاذكر أخاك أبا بكر بما فعلا. خير البرية أتقاها وأعدلها بعد النبي وأوفاها بما حملا. والثاني التالي المحمود مشهده وأول الناس قدما صدق الرسلا. މިއެވެ. ފަހެ މި ނަންގަތް ޙައްސާނުގެފާނީ އަޞްޙާބު ބޭކަލުން ކުރެ އަންޞާރީ ބޭކަލެކެވެ. މި ޅެމުގާ އެކަލޭގެފާނު އެ ވިދާޅުވަނީއޭ، ނަބީ ކަލޭގެފާނަށް ފަހުގާ ދެން އެންމެ ތަޤްވާވެރިކަމާއި ޢަދުލުވެރިކަން ބޮޑު ބޭކަލަކީ އަބޫބަކުރުގެފާނެވެ. އެކަލޭގެފާނު އެ ވިދާޅުވީ، والثاني التالي، މި ބަސްފުޅުން އިޝާރަތް ކުރައްވަނީ، ثاني اثنين إذ هما في الغار، މި އާޔަތަށެވެ. އައްތާލީއޭ ވިދާޅުވާ ބަސްފުޅަކީ ސަލާމާއި ޞަލަވާތްލެއްވި އެކަލޭގެފާނަށް ތަބާވެ، ޖާނާއި މާލުން ހޭދަ ކުރައްވާ، އަހުލުވެރިންނާއި ވަކިވެ، ވެރިކަމާއި ޢިއްޒަތްތެރިކަން ދޫކޮށްލައްވާ، އިތުރު އެކަލޭގެފާނުގެ ޖާނުފުޅަށް ރައްކާތެރިވާ އައްޑަނައަކީ އެކަލޭގެފާނުގެ އަމިއްލަ ޖާނުކަމުގާ ހައްދަވައިގެން އުޅުއްވި ކަލޭގެފާނެވެ. އަދި މިނޫންވެސް އެ އަބޫބަކުރުގެފާނުގެ މާތްކަމާ އިތުރުކަމީ ހިމަނާ ކޮޅަކުން ލާކަރެން ހުރި ކަމެއް ނޫނެވެ. އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، އެކުގާ އުޅުމުންނާ މުދަލުން ތިމަންކަލޭގެފާނުގެ މައްޗަށް އެންމެ ދަރުމަވަންތަކަން ބޮޑު މީހަކީ އަބޫބަކުރުގެފާނެވެ. ފަހެ، މި މާނާގެ މަތިންވާ އެތަން ޙަދީޘެއް ވެއެވެ. ޝަޢުބީ އިމާމް ވިދާޅުވޭ، إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. މި އާޔަތުގާ އެވަނީ އަބޫބަކުރުގެފާނު ނޫން އެހެން އެންމެހާ މީސްތަކުންގެ މައްޗަށްވާ ކޯފާގެ ބަސްފުޅެކެވެ. މި އާޔަތުގާ އެކުލެވިގެންވާ މާނައީ، ކާފަރުންގެ މީސްތަކުން އެކަލޭގެފާނު ރަށުން ނެރެލާ ބޭރުކޮށްލީ ހިނދު، އެކަލޭގެފާނު ހުންނެވީ އެންމެ ދެމީހުންކުރެ އެކަކު ކަމުގައެވެ. އޭގެ ދެކަލުން އެހިނދުގާ ތިއްބެވީ ހޮހަޅައެއްގައެވެ. އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގާ އެވާ ކަލޭގެފާނަށް ވިދާޅުވޭ، ހިތާމަ ނުކުރާށޭ، މާތްކަލާނގެ ވޮޑިގެންވަނީ އަހަރެމެންނާ އެކުގައެވެ. އެފަދަ ވަގުތުގާ ތިޔަބައިމީހުން އެކަލޭގެފާނަށް ނަޞްރު ނުދިނަކަސް، ހަމަ ކަށަވަރުން މާތްރަސްކަލާނގެ ނަޞްރު ދެއްވައިފިއެވެ. މި އާޔަތުގާ މިއޮތް ބަސްފުޅުން އަބޫބަކުރުގެފާނު މެނުވީ ނެއްޓޭ ހަމަ އެކަކު ނުވެއެވެ. އެކަމުން އެކަލޭގެފާނަށް މާތް ދަރަޖަ ދެއްވައިފިމެއެވެ. ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ލެއްވި އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރައްވާފާވޭ، އޭ އަބޫބަކުރުގެފާނޭވެ! ހޮހަޅުގާ ކަލޭގެފާނު ތިމަންކަލޭގެފާނާ އެކުގާ ވީފަދައިން، ޙައުޟުލް މައުރޫދުގެ ކައިރީގާ ތިމަންކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގާ ހުންނަވާނީ ކަލޭގެފާނެވެ. ސީރަތުލް ޙަލަބިއްޔާގާ ބުނުއްވިއޭ، މާތްރަސްކަލާނގެ ރުއްސުންލެއްވި އަބޫބަކުރުގެފާނަކީ ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ ވަރަށް މާތް ބޮޑެކެވެ. މުދަލުގެ ތަނަވަސްކަމާ ޚުލްޤުފުޅު ހެޔޮކަމުން މީސްތަކުން އެކަލޭގެފާނަށް ވަރަށް ލޯބިކުރެތެވެ. އެމީހުން އެކިއެކި ކަންކަމާއި ލަފާ އަހާ މަޝްވަރާ ކުޅަވުމަށް އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް އައުދެތެވެ. މީސްތަކުންގެ ތެރެއިން އަބުރުވެރިކަމާ ހުތުރު ކަންތަކުން ދުރުވެ ރައްކާތެރިކަން ބޮޑުވެގެންވާ ބޭކަލެކެވެ. ހެޔޮކަންތަކަށް މުދާ ހޭދަކުރައްވާ ދީލަތި ބޭކަލެކެވެ. ހުވަފެނުގެ ތަޢުބީރާއި ނަސަބުގެ ޢިލްމަށް ވަރަށް ބޮޑު ބޭކަލެކެވެ. އަބޫ ޠާލިބުގެފާނުގެ ޢަޤީލުގެފާނަކީވެސް ނަސަބުގެ ޢިލްމަށް ވަރަށް ކުޅަދާނަ ބޭކަލެއްމެއެވެ. އެކަމަކު މިކަލޭގެފާނު މީސްތަކުންގެ ނަސަބުގާ ހުރި ނަމަ، ހުރި ޢައިބުތައް ފާޅުކުރައްވާތީވެ މީހުން ނުރުހެއެވެ. އަބޫބަކުރުގެފާނު އެކަންތައް ނުކުރައްވާކަމުން މީހުން ރުހެނީ މާ ބޮޑަކަށެވެ. މިހެންކަމުން މީސްތަކުން އެކަލޭގެފާނާއި ބައްދަލުވުމަށާއި ވިޔަފާރިއަށްޓަކާ އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް ވަރަށް ގިނައިން އައުދެއެވެ. ދެންފަހެ އެކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތުމަށް ފަހުގައި އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް އެ އަންނަ މީހުންގެ ގާތުގައި ދީނުގެ ވާހަކަ ދައްކަވާ އިސްލާމް ދީނަށް ގޮވާލައްވާން ފައްޓަވައިފިއެވެ. ފަހެ އެކަލޭގެފާނުގެ ގޮވާލެއްވުމުން އިސްލާމްވެވަޑައިގެން އަޞްޙާބު ބޭކަލުންގެ ތެރެއިން މާތް މާތް އެތައް ބޭކަލަކު ވެއެވެ. މީގެ ތެރެއިން އެތައް ބޭކަލަކުގެ ވާހަކަ އަދި ނަންގަންނަ ހުށީމެވެ. އަބޫބަކުރުގެފާނު ހުންނެވީ ނަބީ ބޭކަލަކު ފާޅުވުމަށް ބައްލަވަ ބައްލަވާ އެކަމުގެ އިންތިޒާރީގައެވެ. އެއީ ވަރަޤަތު ބުނު ނައުފަލާއި އަދި އެނޫންވެސް ތައުރާތާއި އިންޖީލުގެ ދަންނަ ބޭކަލުންނާއި ކަހީނުންގެ ކިބައިން އެކަލޭގެފާނަށް ލިބިވަޑައިގެންފައިވާ ގިނަ ޚަބަރުތަކަށްޓަކައެވެ. މިހެންކަމުން ސަލާމާއި ޞަލަވާތްލެއްވި އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު ނަބީކަމަށް ދަޢުވާ ކުރެއްވުމުން އެންމެ ފުރަތަމަޔަށް އެކަން ތެދުކުރެއްވި ބޭކަލަކު ކަމުގައި އެކަލޭގެފާނު ވިއެވެ. ރިވާވެގެންވޭ، އަބޫބަކުރުގެފާނު އެއްދުވަހަކު ޙަކީމް ބުނު ޙުޒާމްގެ ގޭގައި އިންނަވަނިކޮށް، އެ ގޭގައި އުޅޭ އަންހެނަކު އައިސް ޙަކީމްގެ ގާތުގައި ބުނެފިޔޭ، ކަލޭގެ ބޮޑު ދައިތާފުޅު ޚަދީޖަތުގެފާނު މިއަދު ވާހަކަފުޅު ދެއްކެވިޔޭ، އެކަމަނާގެ ފިރިކަލުންނަކީ މޫސާގެފާނު ފަދަ ރަސޫލު ބޭކަލެކެވެ. ޙަކީމު ބުނެފިޔޭ، ދައިތާފުޅަކީ ދޮގުހަދާ މީހެއްވާ ނޫނޭ، އެކަމަކު ތިޔައީ މާ ބޮޑު ވާހަކައެކެވެ. މި އަޑު އައްސަވާފައި އަބޫބަކުރުގެފާނު ކުއްލިއަކަށް ތެދުވެވަޑައިގެން ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ އަރިހަށް ވަޑައިގެން ޚަބަރު އައްސަވާ އިތުރު އެކަލޭގެފާނަށް ވަޙީ އައި ވާހަކަ ހަމަ ވިދާޅުވުމުން، އަބޫބަކުރުގެފާނު ވިދާޅުވިޔޭ، ތިމަންގެ މައިބަފައިން ގަންދީ ބުނަމޭ، ތިޔައީ ހަމަ ތެދުފުޅޭ، ކަލޭގެފާނީ ތެދުވެރިކަމުގެ އަހުލުވެރިޔާއެވެ. أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. ފަހެ އެކަލޭގެފާނަށް ޞިއްދީޤެވެ ނަން ކިޔުނީ އެ ދުވަހުގައި އައި ވަޙީއަކުންނެވެ. ދެންފަހެ އަބޫބަކުރުގެފާނު އިތުރު އެކަލޭގެފާނަށް މި ބަސްފުޅުތައް ދެންނެވި އަޑުފުޅު އައްސަވައިގެން، ޚަދީޖަތުގެފާނު ރަތްކުލައިގެ ޚިމާރުކޮޅެއް އަޅުއްވައިގެން މިތަނަށް ނުކުމެވަޑައިގެން ވިދާޅުވިޔޭ، އަލްޙަމްދުލިއްލާހިއޭ، އެ ސުވާމީންގެއީ ކަލޭގެފާނަށް ތެދުމަގު ދެއްކެވި ކަލާނގެއެވެ. ކަލޭގެފާނަށް އުފާވެރިކަން ހުއްޓެވެ. އަދި މާތްރަސްކަލާނގެ ޤުރުއާނުގައި ވަޙީ ކުރެއްވި، والذي جاء بالصدق وصدق به، މި އާޔަތުގެ ތަފްސީރާ މެދުގައި ރިވާވެގެން ވެއެވެ. جاء بالصدق، އެއީ ރަސޫލުއްލާހިގެފާނެވެ. وصدق به، އެއީ އަބޫބަކުރުގެފާނެވެ. އަދި ޞައްޙަ ޙަދީޘުގައި ވެއެވެ. އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވިޔޭ، ތިމަން ކަލޭގެފާނު އިސްލާމް ދީނަށް އެއްވެސް މީހަކަށް ގޮވާ ނުލައްވަމޭ، އެ މީހަކުގެ ކިބައިން ކުޑަ ހުއްޓިލުމަކާއި ފިކުރެއް ކޮށްނުލާ، އިއްލާ އަބޫބަކުރުގެފާނު މެނުވީ. އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގައި ހަމަ ވިދާޅުވުމާއި، އެކަލޭގެފާނު އެ ބަސްތައް ތެދުކުރެއްވުމާއި އެކު އެކުގައެވެ. އަބޫބަކުރުގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތުމުން އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު ވަރަށް އުފާކުރެއްވިއެވެ. ދަންނައޭ، އެންމެ ފުރަތަމަޔަށް އިސްލާމްވީ މީހަކާ މެދު ދަންނަ ބޭކަލުންގެ މެދުގައި ކުޑަ ޚިލާފެއް ވެއެވެ. އެންމެން އިއްތިފާޤުވާ ބަހަކީ މީސްތަކުންކުރެ އެންމެ ފުރަތަމަޔަށް އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތީ ޚަދީޖަތުގެފާނެވެ. ބޮޑެތި ފިރިހެނުންކުރެ އަބޫބަކުރުގެފާނެވެ. އައްމާ އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ ދަރިދަރިކަލުންނާއި ދަރިދަރިކަނބަލުން ދަންނައޭ، އެބޭފުޅުން ޚަދީޖަތުގެފާނާއި އެކުގައި އިސްލާމްވެ ވަޑައިގެންފޫއެވެ. އަދި ކިއެއްތަ އެއިން ބޭފުޅަކު ކިބައިން ޝަރީކުކަމެއް އިސްވެ ނުދެއެވެ. މިކަމަށްޓަކައި އެންމެ ކުރީން އިސްލާމްވީ މީހަކާ މެދުގައި ދެކެވޭ ވާހަކައިގެ ތެރޭގައި އެބޭފުޅުންގެ ނަންފުޅެއް ދަންނަ ބޭކަލުން ނުގަންނަވަތެވެ. ޢަލީގެފާނު ހުންނެވީ ހަމަ އެފަދައިން އިތުރު އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގައި އެކަލޭގެފާނުގެ އަހުލުބައިތުންގެ ތެރޭގައެވެ. ޒައިދު ބުނު ޙާރިޘަތުގެފާނު ހަމަ އެފަދައެވެ. މިއީ އިތުރު އެކަލޭގެފާނު މިނިވަން ކުރައްވާ ދަރިކަލަކު ކަމުގައި ހައްދަވާފައިވާ އަޅު ކުއްޖެކެވެ. އަބޫބަކުރުގެފާނު ވެސް ދުވަހަކު ބުދަކަށް ސަޖިދައެއް ނުކުރައްވާ ކަމަށް ރިވާވެސް ސާބިތުވެގެންވެއެވެ. އަލްއިމާމު ޙަސަނުގެފާނު ރިވާ ކުރައްވަތޭ، ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ ބައްޕާފުޅު ޢަލީގެފާނު އަރިހުގައި މީހަކު ދެންނެވިޔޭ، އޭ މުއުމިނުންގެ އަމީރު ކަލޭގެފާނުންނޭވެ! މުހާޖިރިއްޔަ ބޭކަލުންނާ އަންޞާރިއްޔަ ބޭކަލުން އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ސުވަރުގެ ވަޑައިގަތުމުން އަބޫބަކުރުގެފާނަށް ބައިޢަތު ހިފައި ވެރިކަން ދިނުމަށް އިސްވެގަތީ ކޮންކަމަކުންތޯއެވެ؟ ކަލޭގެފާނު އެތެރޭގައި ހުންނެވިއްޔާއެވެ. ކަލޭގެފާނީ މާތްކަން ބޮޑުވެގެންވާ އިސްކަން ބޮޑު ބޭކަލަކުވިއްޔާއެވެ. ފަހެ ޢަލީގެފާނު ވިދާޅުވިޔޭ، ކަލޭގެ ނުބައިކަމާ މޮޔަކަން ދެކޭށެވެ. އެ އެންމެ ބޭކަލުންނަށް އެނގި ނުލެއްވި އެއްޗެއް ކަލޭގެއަށް އެނގިއްޖެކަމަށް ހީކުރަނީ ހެއްޔެވެ؟ ދަންނާށޭ، މާތްރަސްކަލާނގެ ރުއްސުންލެއްވި އަބޫބަކުރުގެފާނު ތިމަން ކަލޭގެފާނަށްވުރެ ހަތަރު ކަމެއްގައި އިސްވެ ކުރިއަރައިގެންވެއެވެ. އެއިން ހަމަ އެއްކަމެއް ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް ލިބިފައި ނުވެއެވެ. އެއީ ތިމަން ކަލޭގެފާނަށްވުރެ މާ ކުރިން އިސްލާމްދީން ފާޅުކުރައްވައިގެން އުޅުއްވުމާ، އިހަށް ހިޖުރަޔަށް ވަޑައިގަތުމާ، އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ ޙަޔާތްޕުޅުގައި އިމާމުވެ ނަމާދު ކުރެއްވުމާ، ހޮހަޅުގައި އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގައިވުމާއި މިކަންކަމެވެ. ބަލަގަ ތިމަން ކަލޭގެފާނު އަބޫ ޠާލިބުގެ ޝިޢުބުގައި ފިލައިގެން އިސްލާމްދީން ފާޅުކުރާން ނުކެރި އުޅޭ އިރު، އެކަލޭގެފާނު އެ ދީން ފާޅުކުރައްވަމުން ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހުންގެ ތެރޭގައި ހިންގަވާ އުޅުއްވަތެވެ. އެމީހުން އެކަލޭގެފާނަށް ކަމޭހިތާ އޭރުވެސް ބިރުގަނެއެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނަކަށް އެބައިމީހުން ކަމެކޭވެސް ހިތައިން އޭރަކު ނޫޅެތެވެ. ބަލަގަ އަބޫބަކުރުގެފާނަށް ލިބިވަޑައިގެންފައި އެވާ މާތް ދަރަޖަތައް ނުވާ ނަމަ، މި ދީން މި ކަރައިގެ ދެކިބަޔަށް ވެސް ދިޔައީސް ހެއްޔެވެ؟ އަދި ކިއެއްތަ މި ދީނުގެ މީސްކޮޅު ތިބީހީ ޠާލޫތުގެ އަރިހުގައި ދިޔަ ކަހަލަ މީސްކޮޅަކަށެވެ. ކަލޭގެ ހުރި މޮޔަކަމާއި ނުލަފާކަމާއެވެ. މާތްރަސްކަލާނގެ އެންމެހާ މީސްތަކުންނަށް ކޯފާގެ ބަސްފުޅު ވަޙީ ކުރައްވާ އަބޫބަކުރުގެފާނަށް މަދަޙަ ވަޙީ ކުރައްވަތެވެ. ވަޙީ ކުރައްވާފައި އެވަނީއޭ، إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار. މި އާޔަތުގެ މާނަ އިސްވެ ހިނގާއްޖެއެވެ. މި ވާހަކަފުޅުން ދޭހަވާ އެއްޗަކީ ޢަލީގެފާނުގެ އިސްލާމްކަން އިސްވެގެން ވިޔަސް، އަބޫބަކުރުގެފާނުގެ އިސްލާމްކަން ފާޅުކުރައްވައިގެން އުޅުއްވުން އިސްކަމެވެ. ސައްޔިދުނާ އަސަދުއްލާހި ޢަލީ ބުނު އަބީ ޠާލިބި ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހު. ލަކުދިންކުރެ އެންމެ ފުރަތަމަޔަށް އިސްލާމްވީ މީހަކީ މާތްރަސްކަލާނގެ ރުއްސުންލެއްވި ޢަލީގެފާނެވެ. އެކަލޭގެފާނީ ޢަބްދުލްމުއްޠަލިބްގެފާނުގެ ފުތް އަބޫ ޠާލިބްގެ ދަރިކަލުންނެވެ. އެކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވެވަޑައިގެން އިރު އަދި ބާލިޣުވެވަޑައެއް ނުގަންނަވަތެވެ. އޭރު އެކަލޭގެފާނު ހުންނަވަނީ އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ ބެއްލެވުމުގެ ދަށުގައި އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގައެވެ. މިހެން ވުމުގެ ސަބަބަކީ ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހުނަށް އެދުވަސްވަރުގައި ޖެހުނު ތަދުމަޑު ޙާލެއްގެ ތެރޭގައި ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު އެކަލޭގެފާނުގެ ބޮޑުބޭބޭފުޅު ޢައްބާސްގެފާނުގެ އަރިހުގައި ވިދާޅުވީއޭ، ކަލޭގެފާނުގެ ބޭބޭ އަބޫ ޠާލިބަކީ ކުދީން ގިނަވެފައި ޚަރަދު ބޮޑު މީހެކޭ، މީސްތަކުން މިއުޅޭ ޙާލު އެބަ ފެނޭނުންތޯއޭ، އެކަލޭގެފާނަށް ކޮންމެވެސް ލުޔެއްކޮށްދޭން ދަމާ އަންނާށޭ. އެކަލޭގެފާނުގެ ކުދީންކުރެ އެއްކުއްޖަކު ބޭބެ ގެންދަވާނީއެވެ. އަނެއްކުއްޖަކު ތިމަންކަލޭގެފާނު ގެންނަވާ ހުށީމެވެ. ދެން މީގެ ދެބޭކަލުން ވަޑައިގެން އަބޫ ޠާލިބްގެފާނާއި މިވާހަކަފުޅު ދެއްކެވީމާ، އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ ތިޔާގެ ދެބޭކަލުން ތިމަންގެ ޢަގީލާއި ޠާލިބާއި ތިމަން ގާތުގާ ބައިތިއްބަވާފާ ދެން ކުރައްވާނޭ ކަމެއް ކުރައްވާށެވެ. ދެންފަހެ އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު ޢަލީގެފާނު ނެންގެވީއެވެ. ޢައްބާސްގެފާނު ޖަޢުފަރުގެފާނު ގެންދަވައިފިއެވެ. ދެން އެއަށްފަހުގާ ޢަލީގެފާނު ހުންނެވީ އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ އަރިހުގައެވެ. އަދި ޢަލީގެފާނުގެ މާތްކަމަނާ ޢަލީގެފާނާގެން ރައްކައުވީ ރޭގާ އެކަލޭގެފާނަށް އެންމެ ފުރަތަމަޔަށް ހިއްޕަވާން ދެއްވިފައިވަނީ އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ މާތް ދޫފުޅެވެ. އެކަލޭގެފާނަށް ނަން ދެއްވީވެސް އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނެވެ. ޢަލީގެފާނުގެ މާތްކަމަނާ ފާޠިމަތު ބިންތު އަސަދު ރިވާ ކުރައްވަތޭ، ޢަލީގެފާނާގެން އާލާސްވެ އިންނަވާ އެއްދުވަހަކު ހުބަލަށް ސަޖިދައެއް ކުރާން ހީކޮށްގެން އުޅެ ހަމަ ހިލާ އެކަން ވެވޭނެ މަގެއް ނުވިއެވެ. އެކަލޭގެފާނު ތިމަންގެ ބަނޑުގާ އޮވެ، ގަދަދައްކާ ތިމަންނާޔަށް ނުކުޅަދާނަ ވެއްޖެއެވެ. ޢަލީގެފާނީ އަބޫ ޠާލިބްގެ ބޭފުޅުން ކުރެ އެންމެ ހަގު ދަރިކަލުންނެވެ. ޢަލީގެފާނަށްވުރެ ޖަޢުފަރުގެފާނު 10 އަހަރު، ޖަޢުފަރުގެފާނަށްވުރެ ޢަގީލުގެފާނު 10 އަހަރު، ޢަގީލުގެފާނަށްވުރެ ޠާލިބު 10 އަހަރު ދޮށިފުޅެވެ. މީގެތެރެއިން ޠާލިބު ނޫން އަނެއް ތިން ބޭފުޅުންމެ އިސްލާމްވެ ވަޑާގަތުއެވެ. ޠާލިބަށް ވީ ނުވީ ގޮތެއް ނުއެނގި ގެއްލުނީއެވެ. ބުނެވެނީ ޖިންނިއަކު ޖަހާގަނެގެން ގެންދިޔައީ ކަމުގައެވެ. އޭނާ އިސްލާމްވީ ކަމެއް އެނގިފައެއް ނުވެއެވެ. ޢަގީލުގެފާނަށް އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު އެއްދުވަހަކު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއެވެ. ކަލޭގެފާނަށް ތިމަން ކަލޭގެފާނު ދެލޯބި ކުރައްވަމޭ. އެއީ ކަލޭގެފާނުގެ ގާތްތިމާގެ ކަމުގެ ލޯތްބާއި، އަދި ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ ބޮޑުބޭބެ ކަލޭގެފާނުގެ ބައްޕަ ކަލޭގެފާނު ދެކެ މާ ބޮޑަށް ލޯބިވާކަން ދެނެވަޑާގަންނަވާކަމުން އެ ލޯތްބާއެވެ. ޢަލީގެފާނާ މެދުގާ އިތުރު ކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރައްވާފާވެއެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ އަރިއަހަށް ޙައުޟުލް މައުރޫދުގެ ކާރިއަށް ފުރަތަމަޔަށް އަންނަ ހުރީ މީސްތަކުން ކުރެ ފުރަތަމަޔަށް އިސްލާމްވީ ޢަލީގެފާނެވެ. ޢަލީގެފާނާއި ފާޠިމަތުގެފާނާއި ކާވެނި ކުރެއްވި ހިނދުގާ އެކަމަނާއަށް ޙަދީޘް ކުރެއްވިއެވެ. ދަރިކަނބަލުންނާއި މި ކާވެނި ކުރެއްވީ ދުނިޔެއާއި އާޚިރަތުގާމެ ސާހިބަކާއެވެ. އެއީ ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ އަޞްޙާބުން ކުރެ އެންމެ ފުރަތަމަޔަށް އިސްލާމްވީ މީހާމެއެވެ. އަދި އެބޭކަލުން ކުރެ އެންމެ ޢިލްމަށް ބޮޑު ޙިލްމުވެރި މީހާމެއެވެ. އަދިވެސް ޙަދީޘް ކުރައްވާފާވެއެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނީ ޢިލްމުގެ ރަށެވެ. އެ ރަށުގެ ދޮރޯއްޓަކީ ޢަލީގެފާނެވެ. ފަހެ ޢަލީގެފާނުގެ މާތްކަމާ އިތުރުކަމުގާ ވާރިދުވެފާވާ ޙަދީޘްތައް ވަރަށް ގިނައެވެ. ޢަލީގެފާނު އިސްލާމްވެވަޑައިގަތުމުގެ ސަބަބަކަށް ވީ ކަމަކީ، އެއްދުވަހަކު ޢަލީގެފާނު ބޭރުން ވަޑައިގެން ވެދެވަޑައިގެން އިރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނާއި ޚަދީޖަތުގެފާނާއި ދެކަނބަލުން ނަމާދުފުޅު ކުރައްވަނީއެވެ. ޢަލީގެފާނު ދެންނެވިއޭ ތިބާއީ ކޮންކަމެއްތޯއެވެ؟ ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ މިއީ މާތްރަސްކަލާނގެ މާތްކުރައްވާ ރުއްސެވި ދީނެވެ. އެ ދީނާގެން އެކަލާނގެ ރަސޫލު ބޭކަލުން ފޮނުއްވި ދީންމެއެވެ. ފަހެ ކަލޭގެފާނަށް ތިމަން ކަލޭގެފާނު އެ ދީނަށް މި ގޮވާލައްވަނީއެވެ. މާތްކަލާނގެ އެއްކައުވަންތަކަމަށާއި އެކަލާނގެ ކިބަޔަށް ޝަރީކަކު ނުވާ ކަމަށް ހެކިވެ، ލާތަޔާއި ޢުއްޒާޔަށް ކާފަރުވެގަންނާށެވެ. ޢަލީގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ ތިޔައީ އަދުގެ ކުރީގާ ނުވެސް އަހާ އަޑެކެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު އަބޫ ޠާލިބް ކުރެން އަހާފާ ނޫނީ އެއްވެސް ކަމެއް ނުކުރާ ހުށީމެވެ. ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ ކަލޭގެފާނު މިކަން ގަބޫލު ނުކުރާނެތަސް އަދި މިވާހަކަ ނުދައްކާ ވަންހަނާކޮށްގެން ހުންނާށެވެ. މިހެން ޙަދީޘް ކުރެއްވީ އޭރަކު އަދި ދީން ފާޅު ކުރައްވާ ދީނަށް ގޮވާލެއްވުމަކަށް މާތްކަލާނގެ އަމުރެއް ނުކުރައްވަތެވެ. މި އަމުރު ކުރެއްވީ ޔާ އައްޔުހަލް މުއްދައްސިރު ސޫރަތުންނެވެ. މި ދުވަހަކީ އިޤްރައު ބިސްމި ބާވާލެއްވި ދުވަހެވެ. މިހެން ކަމުން މާތްކަލާނގެ ކުރެއްވި އަމުރަކާ ނުލާ އެކަން ފާޅުވެދާނެތީވެ ރުހިވަޑައިނުގެން ޙަދީޘް ކުރެއްވި ބަސްފުޅެވެ. ދެންފަހެ ޢަލީގެފާނު އެރޭ އެކަން ވަންހަނާ ކުރައްވާގެން ހުންނަވާފާ އަނެއްދުވަހު ހެނދުނާ ވަޑައިގެން އިސްލާމްވެވަޑައިގެންފިއެވެ. މިއީ އަންގާރަ ދުވަހުގެ ހެނދުނެވެ. ފުރަތަމަ ވަޙީ ބާވާލެއްވުނީ އޭގެ ކުރީ ހޯމަ ދުވަހުގައެވެ. ދިމްޔާޠީގެ ސިޔަރަތުގާ މިވާހަކަ ރިވާވެގެންވަނީ މިގޮތަށެވެ. ދެންފަހެ ޢަލީގެފާނު އިސްލާމްވެވަޑައިގެންފާ އަބޫ ޠާލިބްގެފާނު ވިދާޅުވާނޭ ބަސްފުޅެއް އެނގިވަޑައިނުގަންނަވާތީވެ ހުންނެވީ އެކަން ވަންހަނާ ކުރައްވާގެންނެވެ. މިހެން ހުންނަވަނިކޮށް އަބޫ ޠާލިބްގެފާނަށް މިކަން އެނގިވަޑައިގެން އެކަމާ ހިއްޕުޅާވެ ދީންމަތީ ސާބިތުވެ ހުންނެވުމަށް އަމުރު ކުރައްވައިފިއެވެ. އަސަދުލް ޣާބާއޭ ކިޔުނު ފޮތުގާ ބުނުއްވަތޭ އަބޫ ޠާލިބްގެފާނަށް ޢަލީގެފާނު އިސްލާމްވެވަޑައިގެންފިކަން އެނގިވަޑައިގަތީ އެއްދުވަހަކު އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނާއި ޢަލީގެފާނާއި ދެބޭފުޅުން ނަމާދުފުޅު ކުރައްވަނިކޮށް އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު ދެކެވަޑައިގަތީއެވެ. އޭރު އަބޫ ޠާލިބުގެފާނުގެ އަރިހުގާ އޭނާގެ ދަރިކަލުން ޖަޢުފަރުގެފާނު ހުންނެވުއެވެ. ފަހެ އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު މިތަން ދެކެވަޑައިގެންފާ ޖަޢުފަރުގެފާނަށް ވިދާޅުވިއޭ، ކަލޭވެސް ގޮސް ކަލޭގެ ކޮއްކޮގެ ކައިރީގާ ހުރެ އެ ގޮތްތައް ހަދާ ބަލާށެވެ. އެގޮތީ ރިވެތި ގޮތްތަކެކެވެ. ދެންފަހެ ޖަޢުފަރުގެފާނު ވަޑައިގެން ޢަލީގެފާނުގެ ވާތްކިބާގާ ހުންނަވާ ނަމާދުފުޅު ކުރައްވާން ފައްޓަވައިފިއެވެ. ދެންފަހެ އޭގެ ތިންބޭކަލުން ނަމާދުފުޅުން އަވަދިވަޑައިގަތީމާ ވިދާޅުވިއޭ ތިޔައީ ކޮންކަމެއްތޯއެވެ؟ އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު ޢަލީގެފާނާވެސް ދީނުގެ ވާހަކަފުޅު ދެއްކެވި ބާވަތަށް އަބޫ ޠާލިބުގެފާނާއި ވާހަކަފުޅު ދެއްކެވީމާ ވިދާޅުވި ބަހަކީ، ތިޔަ ހަރީ ރަނގަޅު ކަންތަކޭ، ތިޔަ ކުދީން ތިޔަހެން އުޅޭށޭ، ތިޔަގޮތެއް ދެރައެއް ނުވާނެޔޭ، ތިޔަކަން އަރާނީ ކުރިޔަށޭ، އެކަމަކު ބޭބެއަކީ މުސްކުޅިއެއްވިއްޔާއޭ، ބޭބެ ހުންނާނީ މުސްކުޅިންގެ ދީނުގައޭ، މިބާވަތެއްގެ ވާހަކަފުޅެކެވެ. މިދުވަހު ޖަޢުފަރުގެފާނު އިސްލާމްވެވަޑައިގެންފިއެވެ. މީރަކު ޢަލީގެފާނު އިސްލާމްވެވަޑައިގަތްތާ އަދި މާގިނަ ދުވަސްތަކެއް ނުވެއެވެ. އަދިވެސް ރިވާވެގެން ވެއޭ، ޢަލީގެފާނު އިސްލާމްވެވަޑައިގެންފިކަން އެނގިވަޑައިގެން ޢަލީގެފާނަށް ވިދާޅުވިއޭ، އޭ ދަރިކަލުންނޭވެ! މިހާރު ތިޔަ އުޅެނީ ކޮންގޮތަކަށް ހެއްޔެވެ؟ ޢަލީގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ، ތިމަންކަލޭގެފާނު މާތްރަސްކަލާނގެ ކިބަޔަށް އީމާންވެ، އެކަލާނގެ ރަސޫލާއަށް ތަބަޢަވީއެވެ. އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ، އެކަލޭގެފާނު ހެޔޮ ކަމަކަށް ނޫނީ ވިދާޅެއް ނުވާނެއެވެ. ތިޔަ ގޮތުގާ ރަނގަޅަށް ސާބިތުވެ ހުންނާށެވެ. އަބޫ ޠާލިބުގެފާނުގެ ކިބައިން ކިތަންމެ މަގަކުން ރިވާވެގެން ވެއޭ، ތިމަންނާގެ އަޚުކަލޭގެފާނުގެ ދަރިކަލުން އެ ގޮވާލައްވާ ދީނަކީ ޙައްޤު ދީންކަމާ އެކަލޭގެފާނު އިތުރުފުޅެއް ނުހައްދަވާނޭކަން ތިމަން ރަނގަޅަށް ދަންނަމެވެ. ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ އަންހެނުން ތިމަންނާޔަށް މަލާމާތް ނުކުރާނޭ ނަމަ، ތިމަން ވެސް އެކަލޭގެފާނަށް ތަބަޢަވެއްޖައީމުހެވެ. އަބޫ ޠާލިބުގެފާނުގެ އެތައް ވާހަކައެއް މި ސިޔަރަތުގެ ކުރީބައިގައިވެސް އިސްވެ ހިނގާއްޖެއެވެ. ޢަލީގެފާނުގެ އިތުރުކަމާއި މާތްކަމުގެ ވާހަކައިން ކިތަންމެ ފޮތްފޮތެއް ހެދިފައިވެއެވެ. މިތާނގައި އެ ވާހަކަތައް ދިގުކުރާކަށް ބޭނުމެއް ނޫނެވެ. ސައްޔިދުނާ ޒައިދު ބުނު ޙާރިސަތަ ބުނި ޝުރަޖީލަލް ކުލަބީ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު. ޢަލީގެފާނަށް ފަހުގައި ދެން އިސްލާމްވެވަޑައިގަތީ ޒައިދު ބުނު ޙާރިސަތެވެ. މިއީ އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނު މިނިވަން ކުރައްވާފައިވާ އަޅެކެވެ. މިއީ އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ޚަދީޖަތުގެފާނާއި ކައިވެނި ބެއްލެވީމާ އެކަމަނާ އެކަލޭގެފާނަށް ދެއްވި އަޅެކެވެ. އެކަލޭގެފާނު އޭނާ މިނިވަން ކުރައްވާ ދަރިކަލެއް ކަމުގައި ހައްދަވައިފިއެވެ. ޚަދީޖަތުގެފާނަށް މި ޒައިދުގެފާނު ގެންދި މީހަކީ ޚުވައިލަދުގެ ދަރި ޙުޒާމްގެ ދަރި ޙަކީމެވެ. މި ޒައިދުގެފާނަކީ ޔަމަންކަރައިގެ ޠައްޔު ވަންހައިގެ ކުއްޖެކެވެ. މީނާގެ މަންމަ މީނާޔާގެން އެއްރަށަކުން އަނެއް ރަށަކަށް ދަނިކޮށް ޢަރަބީންގެ ސަވާރުންގެ ބަޔަކު ނުކުމެ، އެ ޤާފިލާ ފޭރި ހަނގުރާމަކޮށް ހިފައިގެން ގެނެސް، ޢުކާޡުގެ ބާޒާރުގައި ވިއްކިއެވެ. އޭރު ޚަދީޖަތުގެފާނު ވަނީ އެކަމަނާގެ ބޭބެގެ ދަރި ޙަކީމުގެ ގާތުގައި ރަނގަޅު ކަހަލަ ޢަރަބި ކުއްޖަކު ވިއްކޭތަނަކުން ދިމާވެއްޖިއްޔާ ގެނެސްދޭށޭ ވިދާޅުވެފައެވެ. މިހެންކަމުން މީނާ ގަނެގެން ގެނައިސް ޚަދީޖަތުގެފާނަށް ދީފިއެވެ. ގަތީ 900 ނުވަތަ 700 ދިރުހަމަށެވެ. ފަހެ ޚަދީޖަތުގެފާނު އިތުރު އެކަލޭގެފާނާއި ކައިވެނި ބައްލަވައިގެންފައި އެކަލޭގެފާނަށް ވިޔަދުމަށް އަރުއްވައިފިއެވެ. ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ލެއްވި އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ޒައިދުގެފާނު ދަރިކަލަކަށް ހެއްދެވުމުގެ ސަބަބު ދަންނައެވެ. އެއީ ޒައިދުގެފާނު އިތުރު އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގައި ހުންނެވި ދުވަސްވަރުގައި އަބޫ ޠާލިބުގެފާނުގެ ވިޔަފާރިކޮޅަކާގެން ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ ޤާފިލާއެއްގައި ޝާމް ކަރައަށް ދަތުރަކު ހިނގާއްޖެއެވެ. މި ދަތުރުގައި އެކަލޭގެފާނުގެ ޤައުމުގެ މީހުނާއި ބައްދަލުވެ، އެކަލޭގެފާނުގެ ބޮޑުބޭބެ އެކަލޭގެފާނު ރަނގަޅަށް ދަނެގެން އައިސް އަހައިފިއޭ ކޮއެފުޅަކީ ކާކު ހެއްޔެވެ؟ އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ ތިމަންނާޔަކީ މައްކާގެ ކުއްޖަކީމެވެ. އޭނާ އަހައިފިއޭ ހަމަ އެމީހުންގެ ތެރެއިން ވާ ކުއްޖަކީމު ހެއްޔެވެ؟ އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ ނޫނެކޭ، ބޭރު ކުއްޖަކީމެވެ. ބޮޑުބޭބެ، ކޮއެފުޅަކީ މިނިވަނެއްތަ ނުވަތަ އަޅެއްތަ؟ ޒައިދު، އަޅަކީމެވެ. ބޮޑުބޭބެ، ކޮއެފުޅަކީ ޢަރަބީންގެ ކުއްޖަކީމުހޭ ނުވަތަ ޢަޖަމީންގެ ކުއްޖަކީމު ހެއްޔެވެ؟ ޒައިދު، ޢަރަބީންގެ މީހަކީމެވެ. ބޮޑުބޭބެ، ކޮއެފުޅުގެ އަހުލުވެރިންނަކީ ކޮން ބައެއް ހެއްޔެވެ؟ ޒައިދު، ކުލަބު ވަންހައިގެ މީހުންނެވެ. ބޮޑުބޭބެ، ކުލަބު ވަންހައިގެ ކޮން ދަރިކޮޅެއްތަ؟ ޒައިދު، ޢަބްދު ވައްދުގެ ދަރިކޮޅުންނެވެ. ބޮޑުބޭބެ، ތިޔަހެންވިއްޔާ ކޮއެފުޅަކީ ކާކުގެ ދަރިއެއްތަ؟ ޒައިދު، ޝުރަޙަބީލްގެ ދަރި ޙާރިސަތުގެ ދަރިއެވެ. ބޮޑުބޭބެ، ކޮއެފުޅު ހައްޔަރުވީ ކޮންތަނަކުންތަ؟ ޒައިދު، ތިމަންގެ މައިފުރުގެ ބޮޑުބޭބެއިންގެ ކައިރީގައި ވަނިކޮށެވެ. ބޮޑުބޭބެ، އެބައިމީހުނަކީ ކޮންބައެއްތަ؟ ޒައިދު، ޠައްޔު ވަންހައިގެ މީހުންނެވެ. ބޮޑުބޭބެ، މަންމާގެ ނަމަކީ ކޮބައިތަ؟ ޒައިދު، މަންމާގެ ނަމަކީ ސުޢްދާއެވެ. ދެން އެ ބޮޑުބޭބެ އެކަލޭގެފާނުގެ ގައިކޮޅުގައި ހިފައިގަނެގެން ގޮވާލިއޭ އޭ ޙާރިސަތާއެވެ. އޭ ބޭބެއެވެ. މިހިރީ ބޭބެގެ ގެއްލުނު ދަރިފުޅެވެ. ދެން މި ޙާރިސަތު އައިސް ވަރަށް އުފާކޮށް ކޮނޑާއި ކޮނޑުޖަހާ ސަލާމްކޮށް ރޮއެ ހަދާފައި އެހިއޭ ދަރިފުޅުގެ ސާހިބާޔަކީ ކޮންކަހަލަ މީހަކު ހެއްޔެވެ؟ އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ، ތިމަންގެ ސާހިބު ކަލޭގެފާނުގެ އަހުލުވެރިންނެކޭ، ދަރިދަރިކަލުންނެކޭ، ތިމަންނާއެކޭ ވައްކެއް ނުކުރައްވަތެވެ. ތިމަންނާޔަށް ހެޔޮފުޅުކަމުގެ ބޮޑުކަމީ ތިމަންނާ މިނިވަނަކު ކަހަލައެވެ. ތިމަން ކުރާނީވެސް ތިމަން ކުރާނޭ ކަމެކެވެ. ދެން މިބައިމީހުން ދަތުރު ހަދައިގެން މައްކާޔަށް އަތުވެއްޖައުވެވެ. ފަހެ މިބައިމީހުން މައްކާޔަށް އައީ އެ ޒައިދުގެފާނުގެ އަގު ހިފައިގެން އެ އަގު ދީފައި އެކަލޭގެފާނު އަޅުވެތިކަމުން މިންޖުކޮށްގެން ގެންދިޔުމަށެވެ. ފަހެ މިބައިމީހުން މައްކާޔަށް އައިސް އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނުގެ ޚަބަރު އެހުމުން، އެ މީހުނަށް އެކަލޭގެފާނު ވަޑައިގެން ވަނީ ޙަރަމްފުޅުގެ ތެރޭގައިކަން އެނގިގެން އެތަނަށް ގޮސް އެކަލޭގެފާނަށް ސަލާމްކޮށް މާތްކޮށް ހިތާފައި ދެންނެވިއޭ. އޭ ޢަބްދުލް މުއްޠަލިބުގެފާނުގެ ދަރިކަލުންނޭވެ! އޭ އެ މާތް ހާޝިމްގެ ދަރިކަލުންނޭވެ! އޭ މި މާތް ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ ސާހިބާގެ ދަރިކަލުންނޭވެ! ތިޔަބޭފުޅުންނީ މާތްކަލާނގެ ޙަރަމްގެ އަހުލުވެރިންނެވެ! އެކަލާނގެ ގެފުޅުގެ އަވަށްޓެރިންނެވެ! ތިޔަބޭފުޅުންގެ އާދަޔަކީ، ހައްޔަރުވެފައި ތިބޭ މީހުން ދޫކުރެއްވުމާ، ބަނޑުހައިގެން ތިބޭ މީހުންނަށް ކާންދެއްވުމާ، ބޭނުމަކު އަތުވެއްޖެ މީހެއްގެ ބޭނުން ފުއްދަވާ ދެއްވުމާ، އަނިޔާއެއް ލިބިގެންވާ މީހަކަށް ވިއްޔާ ނަޞްރު ދެއްވުމެވެ. އަޅުގަނޑުމެން މިއައީ ކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގައި އެވާ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރިފުޅާ މެދުގައެވެ. ފަހެ ކަލޭގެފާނު އަޅުގަނޑުމެންގެ މައްޗަށް ދަރުމަވަންތަވެރިވެ، އެ ކުއްޖާގެ އަގު ރިވެތި މަގުން ބަހައްޓަވާފައި އެ ކުއްޖާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދޫކުރެއްވުން ކިއެއްތޯއެވެ؟ އަޅުގަނޑުމެން މިއައީ އެ އަގު އަދާކުރާށެވެ. ކަލޭގެފާނީ އަޅުގަނޑުމެނަށް ޚަބަރު ލިބި ޔަޤީންވީ ގޮތުން ދީލަތިކަމާ މާތްކަމުގެ އަހުލުވެރިޔާއެވެ. މި ބަސްތައް ދެންނެވުމުން ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ އެއީ ކޮން ކުއްޖެއް ހެއްޔެވެ؟ އެމީހުން ދެންނެވިއޭ އެއީ ޒައިދު ބުނު ޙާރިސަތެވެ. އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ ދެން ތިޔަ ނޫން ގޮތެއް ނޯންނާނެ ހެއްޔެވެ؟ އެމީހުން ދެންނެވިއޭ އެގޮތަކީ ފަހެ ކޮބައިތޯއެވެ؟ ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ އެގޮތަކީ ތިޔަބައިމީހުން އޭނާ މިތަނަށް ގެންނާށެވެ. ދެން އޭނާ ހުންނަ ހިތްވާ ތަނެއް ޚިޔާރު ކުޅައުމަށް އޭނާޔަށް އަންގާށެވެ. އޭނާ ހިތުން ރުހުމުން ތިޔަބައިމީހުންގެ ގާތަށް ދިޔުން ޚިޔާރުކޮށްފިނަމަ، އޭނާ އެހެރީ ތިޔަބައިމީހުންނަށް ދެއްވާފައެވެ. އަގެއްގެ ބޭނުމެއް ނެތެވެ. އޭނާ ތިމަންކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގައި ހުރުން ޚިޔާރުކޮށްފިނަމަ، މާތްރަސްކަލާނގެ ރަސްކަންފުޅު ގަންދެއްވާ ވިދާޅުވަމޭ، ތިމަންކަލޭގެފާނު ޚިޔާރު ކުޅަ މީހަކު އަގެއް ދިނަކަސް ދުލެއް ނުކުރައްވާ ހުށީމެވެ. އެބައިމީހުން ދަންނަވައިފިއޭ ހަމަ އިންސާފުގެ ގޮތަށްވުރެވެސް ކަލޭގެފާނު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިތުރުކުރައްވާ ހެޔޮފުޅުކަމާއި ދީލަތިކަން ދައްކަވައިފީމުއެވެ. ކަލޭގެފާނަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ޝުކުރު ހުއްޓެވެ. ދެންފަހެ ޒައިދުގެފާނު ބަލާ ފޮނުއްވާ ގެންނަވާފައި ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ މިތިބީ ކޮންބަޔަކަން ދަންނަމު ހެއްޔެވެ؟ އެކަލޭގެފާނު ދެންނެވިޔޭ އާދޭހޭ، އެއީ އަޅުގަނޑުގެ ބައްޕަޔާ ބޮޑުބޭބެޔާ ދެމީހުންނެވެ. ދެން ޙަދީޘް ކުރެއްވިޔޭ ތިމަންކަލޭގެފާނަކީ ކާކުކަން ކަލޭގެފާނު ރަނގަޅަށް ދަންނާނޫއެވެ. ފަހެ ތިމަންކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގައި ހުރުމާ، އޭގެ ދެކަލުންގެ އަރިހުގައި ދިޔުމާ، މި ދެކަމުން ކަލޭގެފާނު ހިތާވާ ކަމެއް ޚިޔާރު ކުރާށެވެ. ޒައިދުގެފާނު ދެންނެވިޔޭ އަޅުގަނޑު ކަލޭގެފާނުގެ މައްޗަކަށް އެހެން އެއްވެސް މީހަކު ޚިޔާރެއް ނުކުރާހުށީމެވެ. ކަލޭގެފާނު ތިމަންނާގެ ބަފަޔަކަށާއި ބޮޑުބޭބެޔަކަށް ފުދެއެވެ. އޭގެ ދެމީހުން ބުނެފޫވޭ ކޮއެފުޅުގެ މޮޔަކަމާއެވެ. މިނިވަންކަމުގެ މައްޗަށާއި، މައިންބަފައިންގެ ގާތްތިމާގެ މީހުންގެ މައްޗަށް އަޅުވެތިކަން ޚިޔާރު ކުޅައީތާއެވެ. ޒައިދުގެފާނު ވިދާޅުވިޔޭ، އެކަލޭގެފާނު އެ ވިދާޅުވީ ތިމަންގެ ހިތުން ރުހުމުން ޚިޔާރު ކުޅަވުމަށެވެ. ފަހެ ހިތުން ރުހުމުން ޚިޔާރު ކުރާނޭ ގޮތީ މިއެވެ. އެކަލޭގެފާނުގެ މައްޗަކަށް އެހެން ކަމެއް ޚިޔާރެއް ނުކުރާހުށީމެވެ. މި ބަސް އައްސަވާފައި ތެދުވެ ވަޑައިގެން ޒައިދުގެފާނުގެ އަތުގައި ހިއްޕަވައިގެން ގެފުޅު ކައިރިއަށް ވަޑައިގެން ޙަދީޘް ކުރެއްވިޔޭ، އައްޔުހައްނާސް، އޭ މީސްތަކުންނޭވެ! މި ޒައިދު މިއީ ތިމަންކަލޭގެފާނުގެ ދަރިކަލެކެވެ. ތިމަންކަލޭގެފާނީ މީނާގެ ބަފައެވެ. މީނާ ތިމަންކަލޭގެފާނުގެ ކިބައިން ވާރުތަކޮށް، ތިމަންކަލޭގެފާނު މީނާގެ ކިބައިން ވާރުތަ ކުރާހުށީމެވެ. މިތަން ދެކެ މި ބައިމީހުން ޙައިރާންވެ ހިތްހެޔޮވެގެން ހިނގައްޖައޫއެވެ. ދަންނައޭ، އިސްލާމް ދީން އައުމުގެ ކުރީގައި ޖާހިލިއްޔަ ޒަމާނުގައި މިކަމުގެ ޙުކުމް އޮންނަ މަގަކީ މީހަކު މީހަކު ދަރިއެއްކަން ހަދައިގެން އެ މައްޗަށް މީސްތަކުން ހެއްކޮށްފީވިއްޔާ، އެމީހާ އެމީހެއްގެ ދަރިއެއްކަމުގައި ހިމެނިދެއެވެ. އެކަކުގެ މުދަލުން އަނެކަކަށް ވާރުތަވެސް ވެދެއެވެ. މިކަން މަންސޫޚުވީ އިސްލާމް ދީން އައުމަށްފަހުގައިވެސް އެތައް ދުވަހަކުންނެވެ. ފަހެ ޒައިދުގެފާނު އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ދަރިކަލެއްކަން ހެއްދެވުމަށްފަހުގައި މައްކާގެ މީސްތަކުން އެކަލޭގެފާނަށް ކިޔަނީ ޒައިދު ބުނު މުޙައްމަދެވެ. އިސްލާމް ދީން އައިސް، ادعوهم لآبائهم، މި އާޔަތް ބާވާލެއްވުމުން ޒައިދު ބުނު މުޙައްމަދު ކިޔުން ހުއްޓިއްޖެއެވެ. ސުހައިލީގެ ނަން ގެންނެވިޔޭ ކީރިތި ޤުރުއާނުގައި ޒައިދުގެފާނުގެ ނަންފުޅު ކަނޑައެޅިގެން އައުމުގެ ޙިކްމަތަކީ، އެކަލޭގެފާނަށް ޒައިދު ބުނު މުޙައްމަދޭ ކީގެން އެތައް ދުވަހެއް ވެފައި، އެފަދަ މާތްކަން އެކަލޭގެފާނުގެ ކުށަކާ ނުލާ ނެންގެވުނީމާ އެޔަށްވުރެ އަދި މާތް ދަރަޖައެއް ދެއްވީއެވެ. ފަހެ ޒައިދުގެފާނުގެ ނަން ޤިޔާމަތަށް ދާނީ ކިޔެވި ކިޔެވި ދެމިހުންނަ ހުއްޓެވެ. އަންހެނުންކުރެ އެމީހެއްގެ ނަމުން ކަނޑައެޅިގެން ޤުރުއާނުގައި އައިސްފައިވަނީ މަރިޔަމްގެފާނުގެ ނަންފުޅެވެ. ޚަދީޖަތުގެފާނަށްފަހު، އަންހެނުންކުރެ އެންމެ ކުރިން އިސްލާމްވީ އަންހެނަކީ ޢައްބާސްގެފާނުގެ އަނބިކަނބަލުން އުއްމުލް ފަޟްލެވެ. ޢައްބާސްގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތީ މައްކާ ހިއްޕެވި އަހަރުގައެވެ. އަންހެނުންކުރެ އިސްލާމްދީނުގެ ކުރީކޮޅުގައި އިސްލާމްވީ މީހުންކުރެ އަބޫބަކުރުގެފާނުގެ އަސްމާއު ވެއެވެ. އަދި ޢުމަރުގެފާނުގެ އެއްބަނޑު އެއްބައްޕާފުޅު ފާޠިމަތު ވެއެވެ. އަދި އުއްމު އައިމަނު އެފަދައެވެ. އަދި ކިއެއްތަ، އުއްމުލް ފަޟްލަށްވުރެވެސް އުއްމު އައިމަނުގެ އިސްލާމްކަން އިސްކަމަށް ބުނެވެއެވެ. بيان من أسلم بدعاية أبي بكر رضي الله عنه. މާތްރަސްކަލާނގެ ރުއްސުންނެވި އަބޫބަކުރުގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގެން އެކަލޭގެފާނުގެ ގޮވާލެއްވުމުން އިސްލާމްވީ ވަރަށް ގިނަ މީހުންނެވެ. އޭތެރެއިން ސައްޔިދުނާ ޢުސްމާނު ބުނު ޢައްފާން ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު މިކަލޭގެފާނު ވެއެވެ. ފަހެ ޢުސްމާނުގެފާނު ރިވާ ކުރައްވަތޭ ތިމަންކަލޭގެފާނުގެ މާފުޅުގެ ބޮޑުދައިތަ ޢަބްޝަމް ވަންހައިގެ ކުރައިޒުގެ ދި ސުޢުދާ ތިމަންކަލޭގެފާނަށް ޚަބަރު ކުރައްވައިފިޔޭ ކޮއެފުޅާއޭ، ހަމަކަށަވަރުން މާތްރަސްކަލާނގެ މުޙައްމަދުގެފާނު ރަސޫލުކަމާއި ފޮނުއްވައިފިއެވެ. މިހެން ކިޔާ ވާހަކަ ދައްކަވާ އެކަލޭގެފާނަށް ތަބަޢަވުމުގެ މައްޗަށް ވަރަށް ނަޞޭޙަތް ދީފިއެވެ. ތިމަންކަލޭގެފާނަކީ އަބޫބަކުރުގެފާނާ ވަރަށް އެކުގައި އުޅެވޭ މީހަކީމެ. ދެން ތިމަންކަލޭގެފާނު ވަޑައިގެން އަބޫބަކުރުގެފާނު ޙަރަމުގެ ތެރޭގައި އިންނަވަނިކޮށް އަރިހުގައި އިށީނދެ ފިކުރުވެރިވެގެން އިންދާ އައްސަވައިފިޔޭ ކަލޭގެފާނު ކޮންކަމަކާ ފިކުރު ކުރައްވާ ދުވަހެއްތޯއެވެ. ތިމަންކަލޭގެފާނު ދަންނަވައިފީމޭ އެއީ ތިމަންގެ ބޮޑުދައިތަ ސުޢުދާ ބިންތު ކުރައިޒު ދެއްކި ވާހަކަޔަކާ މެދުގައެވެ. އެ ވާހަކަޔަކީ މާތްރަސްކަލާނގެ މުޙައްމަދުގެފާނު ރަސޫލުކަމާއި ފޮނުއްވި ވާހަކައެވެ. އަބޫބަކުރުގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ ތިޔައީ ހަމަ ތެދު ވާހަކައެކެވެ. ކަލޭގެފާނަކީވެސް ޙައްޤާއި ބާޠިލް ވަކި ނުވާހާ މީހަކީމުއެއް ނޫނެވެ. ތިޔަކަން ހުރީ އެވެނި މިވެނިހެންނޭ. ސަލާމަތް ބޭނުމީވިއްޔާ އެކަލޭގެފާނަށް ތަބާވާންވީއެވެ. ހަމަ މިތަންވަޅުމެކަށް އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު ވަޑައިގެން އަހުރެމެންނާއި އަރާ ހަމަކުރައްވައިފިއެވެ. އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގައި ޢަލީގެފާނު ހުންނެވިއެވެ. އަބޫބަކުރުގެފާނު ތެދުވެ ވަޑައިގަތުމުން ތިމަންވެސް ތެދުވެއްޖައީމެވެ. ދެން އަބޫބަކުރުގެފާނާއި އެކަލޭގެފާނާއި ސިއްރުން އެއްޗެއް ވިދާޅުވެފައި، ތިމަންކަލޭގެފާނާ ދިމާޔަށް އެނބުރި ވަޑައިގެން ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، މާތްރަސްކަލާނގެ ކިބަޔަށް އެކަލާނގެ ސުވަރުގެއަށް ދިޔުމަށް އިޖާބަ ދޭށެވެ. ތިމަންކަލޭގެފާނީ އެކަލާނގެ، ކަލޭގެފާނުގެ ގާތަށާއި އަދި އެންމެހާ ޚަލްޤުތަކުންގެ ގާތަށް ފޮނުވި ރަސޫލާއެވެ. ތިމަންކަލޭގެފާނަށް ކުއްލިއަކަށް "أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله" މިހެން ކީއްޖެއެވެ. މިއަށްފަހު ކުޑަ ދުވަސްކޮޅެއްވެސް ނުވަނީސް ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ލެއްވި އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ ރުޤިއްޔަތުގެފާނާއި ކައިވެނިކޮށްދެއްވައިފިއެވެ. މި ރުޤިއްޔަތުގެފާނާއި ފުރަތަމައިން ކައިވެނިކޮށްދެއްވީ އަބޫ ލަހަބުގެ ދަރި ޢަތަބަތާއެވެ. މީނާ އެކަމަނާގެ އަރިހުގައި ރޭކުޅަވަމަކާވެސް ނުލާ ދޫކޮށްލީ އިތުރު ކަލޭގެފާނު ނަބީކަމަށް ދަޢުވާ ކުރައްވާތީވެ، އަބޫ ލަހަބު ރުޅިއަރައިގެން އޭނާ އެ ޢަތަބަތަށް އެއްޗެހި ގޮވާ އަރާރުންވެގެންނެވެ. މި ރުޤިއްޔަތުގެފާނަކީ އަންހެނުންކުރެ ފުރިހަމަކަމާއި ރީތިކަމަށް އަރާ އިންނެވި ބޭކަނބަލެކެވެ. ޢުސްމާނުގެފާނު ހަމަ އެފަދަމެއެވެ. މިކަމަށްޓަކާ ޢަރަބީންގެ އެ ޒަމާނުގެ ޅެންވެރިޔަކު ކިޔާފައިވެސް ވޭ. "أحسن شيء قد يرى إنسان رقية وبعلها عثمان." މި ޅެމުގެ މާނަޔަކީ އިންސާނަކަށް ފެންނާނޭ އެންމެ ރިވެތި އެއްޗަކީ ރުޤިއްޔަތުގެފާނާ އެކަމަނާގެ ފިރިކަލުން ޢުސްމާނާއިއެވެ. މި ރުޤިއްޔަތުގެފާނު އަވަހާރަވުމަށްފަހުގައި ޢުސްމާނުގެފާނު ކައިވެނިފުޅު ބެއްލެވީ އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ އުއްމު ކުލްސޫމުގެފާނާއެވެ. އެއީ މަދީނާޔަށް ހިޖްރަވެ ވަޑައިގަތުމުގެ ފަހުގައެވެ. ނަބީ ބޭކަލަކުގެ ދެ އަންހެން ބޭފުޅުންނާ އިން ފިރިހެނަކު ޢުސްމާނުގެފާނު މެނުވީ އެނގިގެންނަކުން ނުވެއެވެ. މި ޢުސްމާނުގެފާނީ ޤުރައިޝު ވަންހައިގެ އަމަވިއްޔަ ދަރިކޮޅުގެ ބޭކަލެކެވެ. އެއީ އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ ކާފާފުޅު ޢަބްދު މަނާފުގެ ފުތް، ޢަބްދު ޝަމްސުގެ ފުތް، އުމައްޔަތުގެ ފުތް، އަބުލް ޢާޞުގެ ފުތް، ޢައްފާނުގެ ފުތް ޢުސްމާނެވެ. ޢުސްމާނުގެފާނަކީ ކޮންމެ ރެއަކުގެ ވިތުރީގައި ޤުރުއާން ޚަތިމް ކުރައްވާ ބޭކަލެކެވެ. އެކަލޭގެފާނަށް ޒުންނޫރައިނީއޭ ކިޔުނީ ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ ދެބޭފުޅުންނާ ކާވެނިފުޅު ބައްލަވާގެން ކަމަށްޓަކައެވެ. އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ ކޮންމެ ނަބީ ބޭކަލަކަށްވެސް ސުވަރުގޭގާ ރަޙްމަތްތެރިޔަކު ވެއެވެ. ތިމަންކަލޭގެފާނުގެ ސުވަރުގޭގެ ރަޙްމަތްތެރިޔަކީ ޢުސްމާނު ބުނު ޢައްފާނެވެ. ފަހެ ޢުސްމާނުގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑާގަތީމާ އެކަން އެކަލޭގެފާނުގެ ބޮޑުބޭބެ ޙަކަމް ބުނު އަބިލް ޢާޞަށް އެނގިގެން ރުޅި އަރާގެން އެކަލޭގެފާނު ގެންގޮސް ދަމާ ބަނދެގެން ކައިރީގާ އަލިފާން އަންދާ ހާސްވާވަރަށް ދުންއަރުވާ ޢަޒާބު ދައްކަ ދައްކާފާ ކާބަފައިންގެ އަބުރާ ދީން ނަގާލީތާއޭ ކިޔާގެން އުޅުނެވެ. ޢުސްމާނުގެފާނުގެ ހިތްވަރު ގަދަކަމާ ދީނާ މެދުގާ ހުރި ގަދަކަން ދެކިފާ އާޚިރުގަ ތިޔަ ހަރީ ބާވަތުގެ ސިހުރެއް ޖެހިފައޭ ޢަޖާބެކޭ ކިޔާފާ ދޫކޮށްލައިފިއެވެ. މި ޙަކަމަކީ މަރްވާނުގެ ބަފައެވެ. އަބޫބަކުރުގެފާނުގެ ގޮވާލެއްވުމުން އިސްލާމްވީ މީހުންގެ ތެރެއިން ސައްޔިދުނާ ޒުބައިރުގެފާނު ވެއެވެ. މިއީ ޤުރައިޝު ވަންހައިގެ ޤުޞައްޔުގެ ދަރިކޮޅުގެ މީހެކެވެ. އެއީ ޤުޞައްޔުގެ ފުތް، ޢަބްދުލް ޢުއްޒާގެ ފުތް، އަސަދުގެ ފުތް، ޚުވައިލަދުގެ ފުތް، ޢަވާމުގެ ފުތް، ޒުބައިރުގެފާނެވެ. ޤުޞައްޔަކީ އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ ކާފާފުޅެކެވެ. އެކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގެން އިރު ޢުމުރުފުޅުން 8 އަހަރުފުޅު ނުވަތަ 12 އަހަރުފުޅެވެ. އިސްލާމްވެ ވަޑާގަތީމާ މިކަން އެކަލޭގެފާނުގެ ބޮޑުބޭބެއަށް އެނގިގެން ރުޅިއައިސްގެން ގެންގޮސް ދަމާ ބަނދެ ހާސްވާންދެން ދުންއަރުވާ ކާން ނުދީ ބާއްވާ މި ބާވަތުގެ ގިނަ ޢަޒާބުތައް ދައްކާ އެތައް ދުވަހެއް ވާންދެން އުޅުނެވެ. ކޮންމެ ފަހަރަކު ތިޔަ އާދީން ދޫކޮށްލާށޭ، މޮޔަ ނުވާށޭ ބުނީމާ ވިދާޅުވެޔޭ، މޮޔައެއް ނުވަމޭ، އާދީނެއް ދުލެއް ނުކުރާނަމޭ، ކާފަރެއް ނުވާނަމޭ. އަބޫބަކުރުގެފާނުގެ ގޮވާލެއްވުމުން އިސްލާމްވީ މީހުންގެ ތެރެއިން ސައްޔިދުނާ ޢަބްދުއްރަޙްމާން ބުނު ޢައުފު ވެއެވެ. މިކަލޭގެފާނީ ޤުރައިޝު ވަންހައިގެ ޒުހުރަތުގެ ދަރިކޮޅުގެ ބޭކަލެކެވެ. ފަހެ އެކަލޭގެފާނީ އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ ކާފާފުޅުންގެ ތެރެއިން ވާ ކިލާބުގެ ފުތް، ޒުހުރަތުގެ ފުތް، ޙާރިޘުގެ ފުތް، ޢަބްދު ޢައުފުގެ ފުތް، ޢައުފުގެ ފުތް، ޢަބްދުއްރަޙްމާނެވެ. އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތުމުގެ ކުރީގާ އެކަލޭގެފާނުގެ ނަންފުޅަކީ ޢަބްދުލް ކަޢުބާއެވެ. އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތުމަށް ފަހުގާ އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު އެކަލޭގެފާނަށް ޢަބްދުއްރަޙްމާނޭ ވިދާޅުވެ ނަން ދެއްވީއެވެ. ޢަބްދުއްރަޙްމާން ބުނު ޢައުފް ރިވާކުރައްވަތޭ، އުމައްޔަތު ބުނު ޚަލަފަކީ ތިމަންކަލޭގެފާނުގެ ވަރަށް ބޮޑު ރަޙްމަތްތެރިއެކެވެ. ތިމަންކަލޭގެފާނަށް ޢަބްދުއްރަޙްމާނޭ ކިޔަން ފެށުމުން ތިމަންކަލޭގެފާނާ ދިމާޔަށް ބުންޏޭ، ކަލޭގެފާނުގެ މައިބަފައިން ކީ ނަމަށްވުރެވެސް ކަލޭގެފާނަށް ތިޔަ ނަން ރަނގަޅުވީތޯއެވެ. ތިމަންކަލޭގެފާނު އާއެކޭ ވިދާޅުވީމާ ދެންނެވިއޭ، ރަޙްމާނަކީ ތިމަން ދަންނަ އެއްޗެއް ނޫނެވެ. ތިމަން ކިޔާނީ ޢަބްދުއްލާހިއެވެ. އެފަހުގާ އޭނާ ތިމަންކަލޭގެފާނަށް ގޮވާ އުޅެނީ ޢަބްދުއްލާހިއޭ ކިޔައިގެންނެވެ. މި ޢަބްދުއްރަޙްމާން އިބްނު ޢައުފް އިސްލާމްވެވަޑައިގެ ސަބަބުގެ ވާހަކަ މި ސިޔަރަތުގެ ފުރަތަމަ ބައިގާ ޔަމަންކަރައި ޢަސްޤަލާނުލް ޙިމްޔަރީގެ ވާހަކައިގާ އިސްވެ ހިނގާއްޖެއެވެ. ޢަލީގެފާނު ރިވާކުރައްވަތޭ ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު ޙަދީޘް ކުރައްވަނިކޮށް ތިމަންކަލޭގެފާނު އެއްސެވީމޭ، އޭ ޢައުފުގެ ފުތް ޢަބްދުއްރަޙްމާނުއެވެ. ކަލޭގެފާނީ ބިމުގެ އަހުލުވެރިންގެ ތެރޭގާ އަމާނަތްތެރިއެކެވެ. އަދި އުޑުގެ އަހުލުވެރިންގެ ތެރޭގާވެސް އަމާނަތްތެރިއެއްމެއެވެ. މިކަލޭގެފާނީވެސް ސުވަރުގެ ލިބުމުގެ އުފާވެރިކަމުގެ ޚަބަރު ލިބިގެންވާ ދިހަ ބޭކަލުންކުރެ އެއްބޭކަލެކެވެ. އަބޫބަކުރުގެފާނުގެ ގޮވާލެއްވުމުން އިސްލާމްވީ މީހުންގެ ތެރެއިން ސައްޔިދުނާ ސަޢުދު ބުނު އަބީ ވައްޤާޞް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހު މިކަލޭގެފާނު ވެއެވެ. މިކަލޭގެފާނީ ޤުރައިޝު ވަންހައިގެ ޒުހުރަތުގެ ދަރިކޮޅުގެ ބޭކަލެކެވެ. ފަހެ އެކަލޭގެފާނީ އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ ކާފާ ކަލުންގެ ތެރެއިން ވާ ކިލާބުގެ ފުތް، ޒުހުރަތުގެ ފުތް، ޢަބްދު މަނާފުގެ ފުތް، އުހައިބުގެ ފުތް، މާލިކުގެ ފުތް، އަބީ ވައްޤާޞުގެ ފުތް ސަޢުދުގެފާނެވެ. މިކަލޭގެފާނީވެސް ސުވަރުގެ ލިބޭނޭ ކަމުގެ އުފާވެރިކަމުގެ ޚަބަރު ލިބިގެންވާ 10 ބޭކަލުންކުރެ އެއްބޭކަލެކެވެ. ފަހެ އަބޫބަކުރުގެފާނު މި ސަޢުދުގެފާނާއި ބައްދަލުވެވަޑައިގެން ދީނުގެ ވާހަކަ ދައްކަވާ އިސްލާމް ދީނާ މެދުގަ އެދުންވެރި ކުރައްވައިގެން އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ އަރިހަށް ވަޑައިގެން އިސްލާމްވެވަޑައިގަތީއެވެ. އޭރު އެކަލޭގެފާނުގެ ޢުމުރުފުޅުން 19 އަހަރުފުޅެވެ. މިކަލޭގެފާނުނީ އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ މައިކަނބަލުން އާމިނަތުގެފާނުގެ ބޮޑުބޭބޭފުޅަކު ކަމުގަ ވެއެވެ. މިހެންކަމުން އިތުރު އެކަލޭގެފާނު މި ސަޢުދުގެފާނަށް މައިފުޅުގެ ބޮޑުބޭބެއޭ ވިދާޅުވެއެވެ. ދެންފަހެ މި ސަޢުދުގެފާނު އިސްލާމްވެގެން މިކަމާ މެދުގަ މިކަލޭގެފާނުގެ މައިކަމަނާ ރުޅިއަރައިގެން ބުނެފިއޭ، ކަލޭގެފާނަށް ކަލޭގެފާނުގެ ކަލާނގެ ތިމާގެކަން ވާސިލްކުރުމަށާއި، މައިބަފައިންނަށް ހެޔޮކޮށް އުޅުމަށް އަމުރުކުރައްވާ ކަމުގަ ބުނަމުނުންހޭ؟ އެހެންވިއްޔާ ތިމަންކަމަނާ ކަލޭގެފާނު އެ މުޙައްމަދުގެފާނު އެ ގެންނަވައިގެން އުޅުއްވާ އައު ދީނަށް ކާފަރުވެ، އަސާފާއި ނާއިލަތުގަ ބީހިފާ އަތުވެއްޖަމަށް ދާނދެން ކާނޭ އެއްޗެއް ހަމަ އެއްގޮތަކުން ވެސް ޙަރާމޭ. އަދި ބޯނޭ އެއްޗެއް ވެސް ޙަރާމޭ. ދެން މިގޮތްމަތީގަ މިކަމަނާ ތިންރޭ ތިންދުވާލު އިންއިރު ވަރަށް ޙާލު ދެރަވެއްޖެއެވެ. މިކަން ސަޢުދުގެފާނަށް ބޮޑުވެގެން އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ އަރިހަށް ވަޑައިގެން އިރު، وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا وَإِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. މި އާޔަތް ބާވާލައްވާފިއެވެ. މި އާޔަތް ސަޢުދުގެފާނަށް ކިޔަވާ ދެއްވުމުން، މައިކަމަނާގެ އަރިހަށް ވަޑައިގެން ވިދާޅުވިއޭ، އޭ މަންމާއޭ، މާތްކަލާނގެ ކަލާމްފުޅުގަ ހުރީ މިފަދައިންނެވެ. މިހެންވީއިރު މަންމާޔަށް ހާސް ފުރާނަ ހުރެފާ، ނުކައި އޮންނާން ހަދައިގެން އެއް ފުރާނައަށް ފަހުގަ އަނެއް ފުރާނަ ނިކުންނަމުން ގޮސް، މަންމާ މަރުވާނޭ ކަމުގަ ވިޔަސް ތިމަންނާއެކު ކާފަރެއް ނުވާ ހުށީމެވެ. ދެން އެ މައިކަމަނާ ކައިބޮއެ އުޅެން ފަށައިފިއެވެ. ފަހެ މި އާޔަތުގަ އެކުލެވިގެންވާ މާނައީ، وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ ތިމަން ސުވާމީންގެ އިންސާނާޔަށް ވަޞިއްޔަތް ކުރެއްވީމެވެ. بِوَالِدَيْهِ އެ މީހާގެ މައިބަފައިންނާ މެދުގަ حُسْنًا ހެޔޮކޮށް ހިތާ ރިވެތިކޮށް އެކުވާ އުޅުމަށް. وَإِنْ جَاهَدَاكَ އެ ދެ މީހުން ކަލޭގެއަށް ގަދައަޅައިގެންފިނަމަ، لِتُشْرِكَ بِي ތިމަން ރަސްކަލާނގެއަށް ޝަރީކު ކުޅަވުމަށް، مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ ކަލޭގެއަށް އެ އެއްޗަކާ މެދުގަ އެއްވެސް އެނގުމެއް ނުވާ އެއްޗަކާއި، فَلَا تُطِعْهُمَا އެ ދެ މީހުނަށް ކިޔަމަން ނުވާށެވެ. إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ ތިޔަބާ މީހުން އެނބުރި އަންނަ ހުށީ ތިމަން ސުވާމީންގެ ޙަޟްރަތަށެވެ. فَأُنَبِّئُكُمْ ތިމަން ސުވާމީންގެ ތިޔަބާ މީހުނަށް އަންގަވާ ޚަބަރު ކުރަވާ ހުށީމެވެ. بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ ތިޔަބާ މީހުން ކުރާ ކަމުގަ ވީހާ ޢަމަލުތަކުގެ ވާހަކައެއް މިއެވެ. އަލްބުލާޒުރީގެ އަންސާބޭ ކިޔުނު ފޮތުގަ ސަޢުދުގެފާނުގެ ކިބައިން ރިވާ ކުރައްވަތޭ، ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ މާތްކަމަނާޔަށް ތިމަން ކަލޭގެފާނު އެއްދުވަހަކު ހަވީރުގެ ނަމާދު ކުރާން ހުއްޓާ ފެނިއްޖެ. ދެން ކުއްލިއަކަށް ގޭދޮރުގެ މީހުންނަށާއި އެތަންގަނޑުގެ އަވަށްޓެރީނަށް ގޮވާ ހަޅޭލާގެން ބުނެފިއޭ، މިހިރަ މޮޔަވެފާ ހުރި މީހާ އެހުރި ތަނުން ނުނިކުމެވޭނެ އެހެން ދޮރު ބައްދާ ބަންދުކޮށްދޭށޭ. އެމީހުން އައިސް ތިމަން ކަލޭގެފާނު ކުރައްވާ ކަންތައް ބަލާލާފަ ހެމުން ހިނގާދެތޭ. އޭރުވެސް މާތްކަމަނާ ހަޅޭލުމެއް ނުހުއްޓައޭ. ގޮވަނިއްޔޭ މި ކަލޭގެ މި އާދީން ދޫކޮށްލާނދެން ނުވަތަ މަރުވާނދެން ހައްޔަރު ކޮށްދޭށޭ. ދެން މިހެން ގޮވަނިކޮށް ތިމަން ކަލޭގެފާނު ނަމާދުން އަވަދިވެގެން މަންމާގެ ގޭކާއި ދެނެއް ގާތެއް ނުވާނަމޭ، މަންމާގެ ގާތަކަށް ނުވެސް އަންނާނަމޭ ކިޔާފަ ނުކުމެގެން ހިނގައްޖައީމޭ. ދެތިން ދުވަހެއް ވާނދެން ނައިސް ހުއްޓާ ބަލާ ފޮނުވާގެން ގެނައިސްފާ ބުނެފިއޭ، ދަރިފުޅާއޭ، ތިހެން ހަދާކަށެއް ނުވާނެޔޭ. ތިހެން އުޅުނީމާ މީހުން ކިހާ މަލާމާތެއް ކުރާނެ ހެއްޔޭ؟ ތިމަން ކިހާ ދެކޭ ހިތެއް ވެސް ވާނެ ހެއްޔޭ؟ ދެން ތިމަން ކަލޭގެފާނު ގެޔަށް އައިސް އުޅެން ފައްޓާފީމެވެ. ބައެއް ފަހަރަށް ހިތްހެޔޮކަމުގަ ވާހަކަ ދައްކައެވެ. ބައެއް ފަހަރަށް ނުބައި ނުލަފާ ކަމާގެން ބައްދަލު ކުރާނެއެވެ. އަދި ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ އަޚު ޢާމިރުގެ ވާހަކައިން ތިމަން ކަލޭގެފާނާ ދިމާޔަށް ވަރަށް މަލާމާތްކޮށް އެއްޗެތި ގޮވާ ހަދައެވެ. ބުނެ އުޅޭ ހެޔޮ ދަރިޔަކީ މިހިރީއޭ. ތިޔަގޮތަށް ދީން ދޫކޮށްގެން މީހަކު ކިޔާހާ އެއްޗަކަށް ތަބާވެގެންނެއް ނޫޅޭނެ. މިހެން އުޅެނިކޮށް ޢާމިރު އިސްލާމް ވެއްޖެއެވެ. ދެން ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ ކަންތައް ކުޑަވެއްޖެއެވެ. އެއްވެސް މީހަކަށް މަޔަކު ކިބައިން ނުލިބޭ ފަދަ އުނދަގުލާއި ހަޅޭލެވުން އެ ޢާމިރަށް ޖެހިއްޖެއެވެ. ދެން ތިމަން ބޭކަލުން ޙަބަޝްކަރަޔަށް ހިޖްރަޔަށް ހިނގައްޖައުމަށް ދާންދެން ޢާމިރު އުޅުއްވީ އެހާލުގައެވެ. އެއްދުވަހު ތިމަން ކަލޭގެފާނު ގޭދޮރަށް އާއިރު، ގޭދޮރަށް ވަނީ މީސްތަކުން ޖަމާވެފައެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު ބުނެފީމޭ، މީސްތަކުންނަށް މިއުޅެނީ ކިޔެވިގެން ހެއްޔެވެ؟ އެމީހުން ބުނެފޫއޭ، ކަލޭގެފާނުގެ މާތްކަމަނާ ޢާމިރު ވައްޓާލާގެން ތަޅާ މަރަނީއެވެ. ދެން ތިމަން ކަލޭގެފާނު ވަދެ އަވަހަށް ދުރުކޮށްފީމެވެ. މާތްކަމަނާ ބުނެފިއޭ، މިޔަކީ ދަރިފުޅަކާ ވާކަމެއް ނޫނޭ. މިހިރަ މޮޔަކުއްޖާ މި ކިޔަވާ އެއްޗެހިތަކެއް ކިޔެވުން ދޫކޮށް، މިގޭތެރޭގާ އެބާވަތުގެ މޮޔަކަންތައް ކުޅައުން ހުއްޓާފުމަށް ދާނދެން ތިމަން ކަމަނާ އެއްވެސް ހިޔާވައްސަކަށް ނުވަންނަހުށީމެވެ. ލާތަޔާއި ޢުއްޒާ ގަންދީ ބުނަމޭ، މިކަންތައް ތިމަން ކުރާނީ ހަމަ މިފަދައިންނޭ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވީމޭ، މަންމާ ނަރަކައިން އިށީންނާނޭ ތަނެއްގާ އިށީނދެ ހަމަޖެހިއްޖައުމަށް ދާންދެން ވެސް އުޅޭންވީ ނުކައި ނުބޮއެ ހިޔާވައްސަކަށް ނުވަދެ ހެއްޔެވެ؟ ބަލަގަ، ތިޔައިން ކަމަކީ އަނެކަކަށް އެއްވެސް އުނދަގުލެއް ވާނޭ ކަންތަކެއް ނޫނެވެ. ތިމަންނާމެން މިއުޅޭ ގޮތަކީވެސް މަންމާޔަކަށް އެއްވެސް އުނދަގުލެއް ވާނޭ ގޮތްތަކެއް ނޫނެވެ. އަބޫބަކުރުގެފާނުގެ ގޮވާލެއްވުމުން އިސްލާމްވީ މީހުންކުރެ ސައްޔިދުނާ ޠަލްޙަތު ބުނު ޢުބައިދިއްލާހި ތައިމީ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު މިކަލޭގެފާނު ވެއެވެ. މިކަލޭގެފާނީ ޤުރައިޝް ވަންހާގެ ތައިމުގެ ދަރިކޮޅުން ވަޑާގެން ހުންނެވި ބޭކަލެކެވެ. ފަހެ މިކަލޭގެފާނީ އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނުގެ ކާފާކަލުންގެ ތެރެއިން ވި މުއްރަތުގެ ފުތް، ތައިމުގެ ފުތް، ކަޢުބުގެ ފުތް، ޢަމްރުގެ ފުތް، ޢުޘްމާނުގެ ފުތް، ޢުބައިދިއްލާހީގެ ދަރިކަލުންނެވެ. މިކަލޭގެފާނީވެސް ސުވަރުގެ ލިބޭނޭ ވާހަކައިން އުފާވެރިކަން ލިބިގެންވާ 10 ބޭކަލުންކުރެ އެއް ބޭކަލެކެވެ. މިކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވެވަޑާގަތުމުގެ ސަބަބު އެކަލޭގެފާނު މިފަދައިން ރިވާ ކުރައްވަތެވެ. ވިދާޅުވެއޭ، ތިމަން ކަލޭގެފާނު ބުޞްރާގެ ބާޒާރަށް ވިޔަފާރިކަމަކު ހިނގައްޖައީމެވެ. މިތާނގާ ވިޔަފާރިކުރާން އުޅެނިކޮށް މިތާނގެ ފައްޅިޔަކުން ނުކުތް ރާހިބަކު އައިސް ގޮވާފިއޭ، މި ބާޒާރުގާ ތިބި ޢަރަބީންކުރެ މައްކާގެ ޙަރަމްގެ އަހުލުވެރިޔަކު ވޭ ހެއްޔެވެ؟ ތިމަން ކަލޭގެފާނު ބުނެފީމޭ، އާއެކޭ، ތިމަންނާއީ އެ ޙަރަމްގެ އަހުލުވެރިޔަކީމެވެ. ދެން ތިމަން ކަލޭގެފާނު ގެންގޮސްގެން އަހާފިއޭ، އަޙްމަދުގެފާނު ފާޅުވެއްޖެ ހެއްޔެވެ؟ ތިމަން ކަލޭގެފާނު ބުނެފީމޭ، އަޙްމަދުގެފާނަކީ ކޮން ބޭކަލެއް ހެއްޔެވެ؟ އެ ރާހިބަކު ބުނެފިއޭ، އެއީ ޢަބްދުލް މުއްޠަލިބުގެ ފުތް ޢަބްދުﷲގެ ދަރިކަލުންނެވެ. މިއީ އެކަލޭގެފާނު ފާޅުވާނޭ މައްސަރެވެ. އެއީ އެންމެ ފަހު ނަބީކަލޭގެފާނެވެ. އެކަލޭގެފާނު ފާޅުވާ ހުރީ މައްކާގެ ޙަރަމުންނެވެ. ހިޖްރަޔަށް ވަޑާގަންނަވާ ހުރީ ކިސަޑު ހުރި ކަދުރު ރުއް ގިނަ ބިމަކަށެވެ. ކަލޭ ކިބާގާ އަދި އެ ޚަބަރު ނެތީތާއެވެ. ކަލޭގެޔާ، ކަލޭގެޔާއޭ، ކޮންމެވެސް އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް އަނެކަކު ކުރިއެރިޔަ ނުދީ އިސްވެގަނެވޭތޯ ބަލާށެވެ. މިހެން ވެވޭން ހުރި މީހަކީ ހާދަހާވާ ދަރަޖައެއް ހުރި މީހަކަށް ވާނެއެވެ. ދެންފަހެ ތިމަން ކަލޭގެފާނު މައްކާއަށް އައިސްފާ އައު ޚަބަރެއް ނެތްހޭ އަހާލީމާ ފުރަތަމައިން އިވުނު ޚަބަރަކީ މުޙައްމަދުލް އަމީނު ނަބީކަމަށް ދަޢުވާ ކުރައްވާފިއޭ. އަބޫ ޤުޙާފަތުގެ ދަރި އަބޫބަކުރުގެފާނު އެކަލޭގެފާނަށް ތަބަޢަވެއްޖެ. ދެން ތިމަން ކަލޭގެފާނު އަބޫބަކުރުގެފާނާއި ބައްދަލުވެއްޖައީމެވެ. އެކަލޭގެފާނު ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ ގާތުގާ ދީނުގެ ވާހަކަފުޅުތައް ދައްކަވާ، ތިމަން ކަލޭގެފާނު އެ ރާހިބު ކަލޭގެ ދެއްކި ވާހަކަ އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގާ ދައްކާ ހަދާފާ ދެކަލުން އެކުގާ އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނުގެ އަރިހަށް ގޮސް އިސްލާމް ވެއްޖައީމެވެ. ދެންފަހެ ތިމަން ކަލޭގެފާނާއި އަބޫބަކުރުގެފާނާއި ދެކަލުން އިސްލާމް ދީން ފާޅުކުރަމުން ހިނގާތީވެ މައްކާގެ ބޮޑުން ވަރަށް ރުޅިއަރާފިއެވެ. އޭތެރެއިން ނައުފަލް ބުނުލް ޢަދަވިއްޔަތު، މީނާޔަކީ މާ ގަދަފަދަ މީހެކެވެ. މީނާޔަށް ވަނަމަކަށް ކިޔާ އުޅެނީވެސް ޤުރައިޝް ވަންހާގެ ސިންގާއެވެ. މީނާ ކުރާ ކަމަކާއި އެހެން މީހަކަށް ބެހިގަނެވޭނެ ގޮތެއްވެސް ނޯވެއެވެ. މީނާ އެއްދުވަހަކު ތިމަން ކަލޭގެފާނާއި އަބޫބަކުރުގެފާނާއި ގެންގޮސްގެން ދީނުގެ ވާހަކަ ދައްކާ ރުޅިއަރާގެން ތިމަންގެ ދެކަލުންގެ ދެއަތް އެއްކޮށް ބަނދިގެން ވާގަނޑެއް ޖަހާގެން، ދީން ދޫކުރާ މީހުންނަށް ހަދާނީ މިހެންނޭ ކިޔަމުން މައްކާގެ މަގުމަގުގާ ހިނގާވެސް އުޅުނެވެ. މިހެން އުޅެނިކޮށް އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނަށް މި ޚަބަރު އިވިވަޑާގެންފާ، اللهم اكفنا شر ابن العدوية، މިހެން ވިދާޅުވެ ދުޢާފުޅެއް ކުރެއްވިއެވެ. އިބްނުލް ޢަދަވިއްޔާ ހެދި ގޮތަކީ ތިމަންގެ ދެކަލުން ގޮވާގެން ޙަރަމްފުޅުގެ ތެރެއަށް ގޮސް، أيها الناس، އޭ މީސްތަކުންނޭވެ! މިތިބީ ކާބަފައިންގެ ދީން ދޫކުރާ މީހުންނޭ! މިބައިމީހުންނަށް މިބައިމީހުންގެ ދީނޭ، އަހުރެމެންނަށް އަހަރެމެންގެ ދީނޭ، ތިޔަބައިމީހުން މީން މީހަކާ ގާތްނުވާ ހުރި ކަމޭ ކިޔާ ގޮވާފާ، ވާގަނޑު މޮހާލާގެން، ވާގަނޑު ބޮލުގާ އޮޅާލާގެން ހިނގައްޖެއެވެ. މިކަމަށްޓަކާ ތިމަން ކަލޭގެފާނާއި އަބޫބަކުރުގެފާނާއި ދެކަލުންނަށް މައްކާގެ މީހުން ޤަރީނައިނިއެވެ ކިޔާން ފަށައިފިއެވެ. މިބަހުގެ މަޢުނައީ އެކުގައި ބަނދެވިގެން ތިބޭ ދެމީހުންނެވެ. ދަންނައޭ، އަބޫބަކުރުގެފާނުގެ ގޮވާލެއްވުމުން އިސްލާމްވީ މީސްތަކުންގެ ތެރޭގައި އެ މީސްމީހުނަށް ސުވަރުގެ ލިބޭނޭކަމުގެ އުފާވެރިކަމުގެ ޚަބަރު އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނު ދެއްވި 10 ބޭކަލުން ކުރެ ފަސް ބޭކަލުން ވެއެވެ. ބައެއް ރިވާޔަތްގައި ހަވަނަ ބޭކަލަކު ވަނީވެސް އެ މީހުންގެ ތެރެއިންނެވެ. އެއީ އަބޫ ޢުބައިދަތު ޢާމިރު ބުނުލް ޖައްރާޙް މިކަލޭގެފާނެވެ. މިކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތީވެސް އަބޫބަކުރުގެފާނުގެ ގޮވާލެއްވުމުން ކަމުގައި ރިވާވެގެން ވެއެވެ. މި ނަންގެނެވުނު 10 ބޭކަލުންކުރެ ހަތްވަނަ ބޭކަލަކީ ނުފައިލުލް ޢަދަވީގެ ފުތް، ޢަމްރުގެ ފުތް، ޒައިދުގެ ފުތް ސަޢީދެވެ. މިކަލޭގެފާނީވެސް އިސްލާމްދީނުގެ ކުރީކޮޅުގައި އިސްލާމްވެ ވަޑައިގެން ބޭކަލުންކުރެންވާ ބޭކަލެކެވެ. މިކަލޭގެފާނު ކާވެނި ބައްލަވައިގެން ހުންނަވަނީ ޚައްޠާބުގެ ދި ފާޠިމަތެވެ ކިޔޭ ބޭކަނބަލަކާއިއެވެ. މިއީ ޢުމަރުގެފާނުގެ ކޮއްކޯފުޅެކެވެ. މިކަމަނާއީ އަންހެނުންކުރެ ދެވަނަޔަށް ނުވަތަ ތިންވަނަޔަށް އިސްލާމްވީ ކަމަނާއެވެ. ދަންނައޭ، އިހު ނަންގެން ދިޔަ ބޭކަލުންކުރެ އަނެއް ތިން ބޭކަލުންނަކީ އަބޫބަކުރުގެފާނާއި، ޢުމަރުގެފާނާއި، ޢަލީގެފާނާއިއެވެ. ފަހެ މި ތެރެއިން ޢުމަރުގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތީ އިސްލާމް ފިރިހެނުންކުރެ 40 ވަނަޔަށެވެ. އެކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގެން ވާހަކަ އަދި އަންނަހުއްޓެވެ. ދެންފަހެ އެކަކަށްފަހު އަނެކަކު އިސްލާމްދީނަށް ވަންނާން ފަށައިފިއެވެ. އިސްލާމްދީނަށް އިސްވެގެން މީހުންކުރެން ޢަބްދުލް މުއްޠަލިބުގެފާނުގެ ޙާރިސުގެ ދަރިކަލުން ޢުބައިދަތުގެފާނު ވެއެވެ. މިކަލޭގެފާނީ ބަދުރު ހަނގުރާމާގައި ޝަހީދުވީ ބޭކަލެކެވެ. އިސްލާމްދީނަށް އިސްވެގެން މީހުންގެ ތެރެއިން މަޚްޒޫމް ވަންހާ ޢަބްދުލް އަސަދުގެ ފުތް ޢަބްދުﷲ އަބޫ ސަލަމަތު ވެއެވެ. މިކަލޭގެފާނީ ނަބީ ކަލޭގެފާނުގެ ކުރީގައި އުއްމު ސަލަމަތާއި ކައިވެނި ބައްލަވައިގެން ހުންނެވި ކަލޭގެފާނެވެ. މިކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތީ 10 ވަނަޔަށް ނުވަތަ 11 ވަނަޔަށް ކަމުގައި ވެއެވެ. އިސްލާމްދީނަށް އިސްވެގެން މީހުންގެ ތެރެއިން ޖަމަޙު ވަންހާ މަޟްޢޫންގެ ފުތް ޢުޘްމާނާއި، މިކަލޭގެފާނާއި އެއްބަފާ ޤުދާމަތޭ ކިޔުނު ބޭކަލަކާއި، ޢަބްދުﷲއޭ ކިޔުނު ބޭކަލަކާއި، މަޚްޒޫމް ވަންހާ އަބުލް އަރްޤަމްގެ ފުތް އަރްޤަމޭ ކިޔުނު ބޭކަލަކާއި ވެއެވެ. ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ލެއްވި އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނު މީހުނަށް ދީން ދަސްކޮށްދެއްވާން ވަޑައިގެން އިންނަވާ ދާރުލް އަރްޤަމޭ ކިޔުނު ތަނަކީ މި އަރްޤަމްގެ ގެއެވެ. މިކަލޭގެފާނަކީ އޭރު ހުސަރުބެޔަށް ހުންނަވާ ބޭކަލެކެވެ. މިހެންކަމުން އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނު އަޞްޙާބު ބޭކަލުންނާއިގެން މަޖްލިސް ކުރައްވަނީ އެގޭގައެވެ. އިސްލާމް ދީނަށް އިސްވެގެން މީހުންގެ ތެރެއިން އަޒަލް ވަންހާ މަސްޢޫދުގެ ފުތް ޢަބްދުﷲ ވެއެވެ. މިކަލޭގެފާނީ މައްކާގެ މީހުންގެ ބަކަރި ހުއިހައްޕާ މީހެކެވެ. މިކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގެން ސަބަބުގެ ވާހަކަ އެކަލޭގެފާނު މިފަދައިން ރިވާ ކުރައްވަތެވެ. އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވޭ، ތިމަން ކަލޭގެފާނު ޢަޤަބަތު ބުނު އަބީ މުޢައިޠުގެ ގޭގެ ބަކަރިތަކެއް ހުއިހައްޕާ މައްކާގެ ރަށްބޭރުގައި އުޅެނިކޮށް، ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ލެއްވި ރަސޫލުﷲގެފާނާއި މާތްކަލާނގެ ރުއްސުންލެއްވި އަބޫބަކުރުގެފާނާއި ދެބޭކަލުން ވަޑައިގެން އެތަނަށް ނުކުމެވަޑައިގެންފިއެވެ. ދެންފަހެ ތިމަންގެ ގާތަށް ވަޑައިގެން ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ކަލޭގެ ގާތުގައި ކިރުފޮދެއް ނުވޭ ހެއްޔެވެ؟ ތިމަން ދެންނެވީމޭ އާދޭހޭ، އެހެން ނޫނަސް އަޅުގަނޑަކީ މިތަކެތީގެ މައްޗަށް އަމާނާތްތެރި ކުރެވިގެންވާ މީހަކީމެވެ. ދެން ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ތިޔަތަނުން ފިރިހެން އެތި ގާތްނުވާ ޅަ ބަކަރިއެއް ގެނެސް ބަލާށެވެ. ތިމަންނާ އާދޭހޭ ދަންނަވާފައި އެއްގޮތަކަށް ކިރުފާޅު ނުވާ ބަކަރިއެއް ގެނެސްފީމެވެ. ގެނައުމުން އިތުރު ކަލޭގެފާނު އެ ބަކަރީގައި އަތްޕުޅު ބީއްސެވުމުން ކުއްލިއަކަށް ކިރު އެރި ފުރިއްޖެއެވެ. ދެން ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ ކިރު ފެލާނޭ ކަންވާރެއް ގެނެސް ބަލާށެވެ. ތިމަން އެތެރެ ކޮނެފައިވާ ބޮޑު ހިލައެއް ގެނައުމުން އެ ބަކަރީން ކިރު ފެއްލަވާ އަބޫބަކުރުގެފާނަށާއި ތިމަންނާޔަށާއި ބޯން ދެއްވާފައި އެކަލޭގެފާނު ހިއްޕަވައިފިއެވެ. ދެން އެ ބަކަރީގެ ވަށްގަނޑު އިހު އޮތްގޮތަށް ހިނދި ކުޑަވެ ނިމިއްޖެއެވެ. މިތަން ދެކެފައި ތިމަން ޝަހާދަތް ކިޔާ އިސްލާމްވެއްޖައީމެވެ. ދެން ތިމަން ދެންނެވީމޭ ތިމަންނާއީ ޖާހިލަކީމެވެ. ކަލޭގެފާނު ތިމަން ޢިލްމުވެރި ކުރައްވާށެވެ. އެކަލޭގެފާނު ތިމަންގެ ބޮލުގައި އަތްތިލަފުޅުން ފިރުމަވާލައްވާފައި ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، މާތްރަސްކަލާނގެ ކަލޭގެއަށް ބަރަކާތް ލައްވާނެތޭ، ކަލޭގެއަކީ ޢިލްމު ލިބިގެންވާ މީހެކެވެ. މި ވާހަކައަށް އިޝާރަތް ކުރައްވާ ސުބުކީ އިމާމު އޭނާގެ ތާއިޔަތޭ ކިޔުނު ޤަޞީދާގައި ވިދާޅުވިއޭ، ورب عناق ما نزا الفحل فوقها مسحت عليها باليمين فدرت. އިބްނު މަސްޢޫދަކީ އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނު ވަރަށް މާތްކޮށް ހިއްތަވާ ގާތްކޮށްގެން ގެންގުޅުއްވާ ބޭކަލެކެވެ. އޭނާ އައިސް އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ ފައިވާންޕުޅު ނުފެންނާނޭ ވަގުތެއް ނުދެއެވެ. އެހެންކަމުން އޭނާއީ ވަރަށް ގިނައިން އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ ގަނޑުވަރަށް އައިސް އެކަލޭގެފާނަށް ޚިދްމަތްކޮށް ނާނިފިއްލަވާއިރު ނިވާކުރާން ހުރެ، އަވަހާރަފުޅަށް އޮންނަވަނިކޮށް ދަންނަވާ، ހެދުންކޮޅު ލައްވާން އުޅެ، ފައިވާން ޖޯޑުކޮޅު ލައްވާ، ތާކު އިށީނދެވަޑައިގެންފިއްޔާ އެ ޖޯޑުކޮޅު ނަގާ، ލިބާހުގެ އަތުކުރިޔަށް ލައިގެން އިނދެ، ހިނގަވާނަމަ ކުރިމަތިފުޅުގައި ހިނގާ މިހެން އުޅުއްވާ ބޭކަލެކެވެ. މިހެންކަމުން މީނާއީ އަޞްޙާބު ބޭކަލުންގެ ތެރޭގައި ވަރަށް މަޝްހޫރު ބޭކަލެކެވެ. އެބޭކަލުން ކިޔުއްވާ އުޅުއްވަނީ އެކަލޭގެފާނީ ރަސޫލުﷲގެފާނުގެ ސިއްރުވެރިޔާއެވެ. މިކަލޭގެފާނަށްވެސް ސުވަރުގެ ލިބޭނޭ ކަމުގެ ޚަބަރު އިތުރު ކަލޭގެފާނު ދެއްވާފައިވެއެވެ. އަދި ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ އުންމަތަށް އިބްނު އުންމި ޢަބްދު ރުހޭހާ ކަމަކަށް ތިމަން ކަލޭގެފާނު ރުއްސެވީމެވެ. އޭނާ ނުރުހޭ ކޮންމެ ކަމަކަށް ނުރުއްސަވާހުށީމެވެ. އިބްނު އުންމި ޢަބްދަކީ އެކަލޭގެފާނުގެ ނަމެކެވެ. ބަދުރު ހަނގުރާމައިގައި އަބޫ ޖަހުލު ޤަތުލުކުޅަ މީހުންކުރެ އެކަކު ކަމުގައި އެކަލޭގެފާނު ވެއެވެ. މިކަލޭގެފާނަކީ ޙަދީޘް ރިވާކުރެއްވި ބޭކަލުންގެ ތެރޭގައި ގިނަ ޙަދީޘްތައް ރިވާކުރެއްވި މަޝްހޫރު ބޭކަލެކެވެ. އިސްލާމް ދީނަށް އިސްވެގެން މީހުންކުރެ އަބޫ ޛައްރުލް ޣިފާރީ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު މިކަލޭގެފާނު ވެއެވެ. މިކަލޭގެފާނުގެ އަޞްލު ނަންފުޅަކީ ޖުނާދަތުގެ ފުތް ޖުންދަބެވެ. މިކަލޭގެފާނީ ޣިފާރު ވަންހައިގެ ބަދުވީންގެ ތެރެއިން މީހެކެވެ. މިކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވީ ސަބަބުގެ ވާހަކަ މިކަލޭގެފާނު ބަޔާންކުރައްވާ ރިވާކުރައްވަތެވެ. ވިދާޅުވޭ ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް އިލާހުން ކަމުގައި ގެންގުޅުމަށް މަޚްލޫޤުން ކުރެ ހަމަ އެކައްޗެއް ކަމު ނުދާކަމާއި އެއްކައުވަންތަ ކަލަކު ވޮޑިގެންވާކަން ވިސްނި އެނގިގެން، ދިމާވީ ކޮންމެ ދިމާޔަކަށް ނަމާދުކޮށް އުޅޭތާ 3 އަހަރުވީ ފަހުން މައްކާގައި ނަބީކަމަށް ދަޢުވާ ކުރައްވާ ބޭކަލަކު އުޅުއްވާ ވާހަކަ އިވިއްޖެއެވެ. މި ވާހަކަ އިވުނީމާ ތިމަންގެ އެއްބަނޑު އެއްބަފާ އަނީސެވެ ކިޔޭ ކޮއެފުޅުގެ އަތުގައި ބުނެފީމޭ ނިކަން މައްކާޔަށް އަރާ މި އިވޭ ވާހަކައިގެ ދޮގު ތެދު ބަލާލައިގެން އައިސް ބަލާށެވެ. ދެން އޭނާ މައްކާޔަށް ގޮސްފައި އައިމާ އަހައިފީމޭ ޚަބަރަކީ ކޮބައިހެއްޔެވެ؟ އޭނާ ބުނެފިއޭ މާތްކަލާނގެ ރަސްކަންފުޅު ގަންދީ ބުނަމޭ، ތިމަން ދުށީ ހެޔޮކަންތަކަށް އަމުރުކޮށް، ނުބައިކަންތައް ނަހީކޮށް އުޅޭ މީހެކެވެ. އެއީ އާދަމްގެ ދަރިއެކެވެ. އެ ރަށުގެ މީހުންކުރެ މާތް މީހެއްމެއެވެ. އެ ބޭކަލަކު ގަސްތުކުރައްވަނީ ތިމަން ކަލޭގެފާނަކީ ހެޔޮ ޢަމަލުތަކަށާއި، ހެޔޮ ޚުލްޤުތަކަށް އަމުރުކޮށް މީސްތަކުން ސީދާކުރާ މާތްކަލާނގެ ފޮނުއްވި ރަސޫލަކު ކަމުގައެވެ. ތިމަން ބުނެފީމޭ މީސްތަކުން ކިޔާ އުޅެނީ ކީކޭ ހެއްޔެވެ؟ އޭނާ ބުނެފިއޭ ކިޔަނީ އެއީ ޝާޢިރެކޭ، އެއީ ސާޙިރެކޭ، ކަހީނެކޭ، މަޖުނޫނެކޭ، މިކަހަލަ އެކުނުލެވާ ކިތަންމެ އެއްޗެކެވެ. މާތްކަލާނގެ ގަންދީފައި ބުނަމޭ، އެއީ ހުސް ދޮގެވެ. ތެދުވެރިޔަކީ އެބޭކަލެކެވެ. ތިމަން ބުނެފީމޭ، ތިމަން އެ މައްކާއަށް ގޮސް ޚަބަރު ބަލާލާފައި އަންނާންދެން ތިމަންގެ ކަންތައްތައް ބަލަހައްޓާލަދޭށެވެ. އޭނާ އާއެކޭ ބުނެފައި ބުންޏޭ ތިޔަ އެދުމުގައި ދަނީ ވިއްޔާ، މައްކާގެ މީހުންނަށް ވަރަށް ބިރުގަންނާށެވެ. އެމީހުން އެތިބީ ރުޅިއާއި ހަސަދައިން ފުރި ހަމަގޮތުން ނެއްޓިފައެވެ. ދެން ދަބަހަކަށް ކާއެތިކޮޅެއް އަޅައިގެން އަސައެއް ހިފައިގެން ދަތުރުކޮށްފައި ގޮސް އެ މައްކާއަށް އަރައްޖައީމެވެ. ތިމަންނާއަކީ އިތުރު ކަލޭގެފާނު ދަންނަ މީހަކީމެއް ނޫނެވެ. މީހަކު ކުރިން އެކަލޭގެފާނުގެ ވާހަކަ އަހާ އޮޅުން ފިލުވާކަށެއް ހިތެއް ނުރުހުނެވެ. ދެން ތިމަން މަސްޖިދުލް ޙަރަމްގައި މަސްދުވަސް ވާންދެން އިންއިރު ގެންދިޔަ ކާއެތިކޮޅު މުޅިން ހުސްވެ، ޒަމްޒަމް ފެން ނޫން އެހެން ހަމަ އެކައްޗެއް ތިމަންނާގެ އެތެރެހައްޓަކަށެއް ނުދެއެވެ. އެކަމަކު ތިމަން ފަލަވަމުން އައިސް ބަނޑުން ފިތްފިތަށް މަސްތައް ނުކުންނާން ފަށައިފިއެވެ. އެއްވެސް ބަނޑުހައިކަމުގެ ހޫނުކަމެއް ނުފެނެއެވެ. މިހެން އިންނަތާ މަހަކާއި އެއްރޭ ވީ ފަހުން ގެފުޅުގައި އެއްވެސް މީހަކު ޠަވާފު ކުރާން ނެތީސް އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނު ވަޑައިގެން ޠަވާފު ކުރައްވާން ފައްޓަވައިފިއެވެ. ހަމަ ފެނިފައި އެނގިއްޖެއެވެ. އެކަލޭގެފާނު ޠަވާފުން އަވަދިވެވަޑައިގެން އިބްރާހީމްގެފާނުގެ މަޤާމުގައި ދެރަކުޢަތް ނަމާދުފުޅެއް ކުރައްވާ އަވަދިވެވަޑައިގަތުމުން އަރިހަށް ގޮސް، السلام عليك يا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله މިފަދައިން ދަންނަވައިފީމެވެ. އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ ކަލޭގެއަކީ ކާކުއްޔެވެ؟ ތިމަން ދެންނެވީމޭ ޣިފާރު ވަންހައި މީހަކީމެވެ. ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ މިތާނގަ ކިހާ ދުވަހެއް ވެއްޖެ ހެއްޔެވެ؟ ދަންނަވައިފީމޭ މަހަކާއި އެއްރެއެވެ. ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ ކާންބޯން ދެނީ ކާކުއްޔެވެ؟ ދަންނަވައިފީމޭ ޒަމްޒަމް ފެން ނޫން އެހެން ކާނާއެއް އަޅުގަނޑަކަށެއް ނުވެއެވެ. އެކަމަކު ނިކަން ބައްލަވާށޭ އަޅުގަނޑު މިހުރީ ފަލަވެ ބަނޑުގެ މަސްތައް ފިތްފިތަށް ނުކުމެފައެވެ. ބަނޑުހައިކަމުގެ އެއްވެސް ހޫނެއް ނުދެކެމެވެ. ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ އެއީ ބަރަކާތްތެރި އެއްޗެކެވެ. ކާ އެއްޗެއް ކަމުގާވެސް ފުދެއެވެ. ބަލިބައްޔަށް ބޭހެއް ކަމުގާވެސް ވެއެވެ. ޒަމްޒަމް ފެނަކީ އެކަމަށްޓަކައި އެ ބުއި ކޮންމެ ކަމަކަށް ފުދޭނެ އެއްޗެކެވެ. ބޭސްވެރި ކަމަކަށް ބޮއެފީވިއްޔާ ބޭހަކަށް ވެ ބަލި ފަސޭހަވާނެއެވެ. ބަނޑުބޮޑުކުޅަވުމަށް ބޮއެފީވިއްޔާ ބަނޑުބޮޑުވާނެއެވެ. އަނގަ ހިއްކުން ފިލުވަން ބޮއެފީވިއްޔާ އަނގަ ހިއްކުން ފިލާނެއެވެ. ފަހެ އެއީ ޖިބްރީލުގެފާނުގެ ފައިވާންޕުޅުން ޖައްސަވައިގެން އެރި ފެންގަނޑެކެވެ. އިސްމާޢީލުގެފާނަށް މާތްރަސްކަލާނގެ ބޯން ދެއްވި ފެނެވެ. ދެން ތިމަން ދަންނަވައިފީމޭ ތިމަންނަޔާ މެދުގައި ކަލޭގެފާނު ކުރައްވާ އަމުރުފުޅަކީ ކޮބައިތޯއެވެ؟ އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ ކަލޭގެފާނުގެ ރަށަށް ގޮސް ހުންނާށެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު މި ރަށުން ބޭރުވެއްޖެ ޚަބަރު ލިބިއްޖެއްޔާ ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް އަންނާށެވެ. މި ދީނުގެ ކަންތައް ވަންހަނާކޮށްގެން ބަސް އެހި މީހަކަށް ނަސޭހަތްތެރިވެގެން އުޅޭށެވެ. ތިމަން ދަންނަވައިފީމޭ އަޅުގަނޑު މި ދީނަށް ވަދެއްޖެކަން މި ރަށުގެ އަހުލުވެރިންނަށް އަންގާފާ ނޫނީ ނުދާ ހުރީމެވެ. މިކަމަށް ވާނީ އަމުރުފުޅު ދެއްވާށެވެ. ޙަދީޘް ކުރައްވައިފިއޭ ކަލޭގެ ހިތާވާ ގޮތެކެވެ. ދެން އަނެއް ދުވަހުގެ ހެނދުންކޮޅުގައި ޙަރަމްފުޅުގެ ތެރޭގެ މަޖްލިސް މަޖްލިސަށް ކާފަރުންތައް ނުކުމެ ހަމަޖެހުނީމާ، ތިމަން ފުންމައިގެން ތެދުވެ ހަރު އަޑުން ގޮވާލައިފީމޭ، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. މިހެން ގޮވާން ފެށުމުން އެންމެންތައް ފުންމަ ފުންމައިގެން ތެދުވެ، މި މޮޔަކަލޭގެ މަރާލާށޭ ގޮވާ ހިލަތަކާއި ކަށިތަކާއި ހިފައިގެން އައިސް ތަޅާ މަރައިގެންފޫއެވެ. މި ޙާލީގައި އުޅެނިކޮށް ޢައްބާސްގެފާނު ވަޑައިގެން ވިދާޅުވިއޭ ކަލޭނޭވޭ މޮޔަ ނުވާށޭ، ތިޔަ ހަރީ ޣިފާރު ވަންހައިގެ ހަރު މީހެކޭ. ތިޔަބައިމީހުންނަށް އެބައިމީހުންގެ ތެރެއިން ލާފާ ނޫނީ ޝާމް ކަރައަށް ވިޔަފާރި ދަތުރު ދެވޭނެ މަގެއްވެސް ނުވޭ. މިހެން ވިދާޅުވެ ހަޅޭލާން ފެށީމާ މީސްތަކުން ދުރުވެގެން ހިނގާއްޖެއެވެ. ތިމަންވެސް އެ ގޮވުން ހުއްޓާލާފައި ޒަމްޒަމް ވަޅު ދޮށަށް ގޮސް ލޭތައް ދޮވެލައިގެން އައިސް އިށީނދެއްޖައީމެވެ. އެދުވަހު ތިމަންގެ ގާތަށް އައިހާ މީހަކު ގާތުގައި ދީނުގެ ވާހަކަ ދައްކާން އިނދެއްޖައީމެވެ. އަނެއްކާ އަނެއް ދުވަހުގެ ހެނދުންކޮޅުގައި އެއްކަލަ މަސައްކަތަށް ފަށައިގެން ކުރީ ދުވަހުހެން ބަޔަކު އައިސް ތަޅާ މަރައިގެންފިއެވެ. މިދުވަހުވެސް އެކަހަލަ ޙާލެއްގައި އުޅެނިކޮށް ޢައްބާސްގެފާނު ވަޑައިގެން ކުރީ ދުވަހު ދެއްކެވި ވާހަކަކޮޅު ދައްކަވައިގެން މިކަން މަނާކުރައްވައިފިއެވެ. ދެން ތިމަން ޙަރަމްފުޅުން ނުކުމެގެން ޝަހާދަތް ގޮވަމުން މައްކާއިން ފައިބާ ރަށަށް އަތުވެއްޖައީމެވެ. އައުމުން އަނީސް ބުނެފިއޭ މިހާ ލަހެއް ތިޔަވީ ކީއްވެގެން ހެއްޔެވެ؟ ތިމަން މި ހުންނަނީ ވަރަށް ހިތާމައިގައެވެ. ތިމަން ބުނެފީމޭ ހިތާމައެއް ކުރާނޭ ކަމެއް ނެތޭ، ތިމަން މިއައީ އިސްލާމްވެ އެކަލޭގެފާނަށް ތަބާވެގެންނެވެ. އަނީސް ބުނެފިއޭ ތިމަންވެސް މިހުރީ ތިޔަހެން ވެފައެވެ. ދެން ތިމަންމެންގެ މަންމާގެ ގާތުގައި މިވާހަކަ ދެއްކުމުން އެ މަންމާ އިސްލާމް ވެއްޖެއެވެ. ޤައުމުގެ މީހުނާ އެވާހަކަ ދެއްކީމާ، ޤައުމުގެ ދެބައިކުޅަ އެއްބައި މީހުނާ ގާތަށް އިސްލާމް ވެއްޖައޫއެވެ. މިހެން ތިއްބާ އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނު މަދީނާއަށް ހިޖްރަވެ ވަޑައިގެން ވާހަކަ ލިބުނުމުން އަނެއްބައި މީހުން އިސްލާމް ވެއްޖައޫއެވެ. އަލިފް ހާ. މި ވާހަކައިގެ ބައެއްބައެއް ރިވާގައި އަބޫ ޛައްރުގެފާނަށް އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނު އެނގުނީ ޢަލީގެފާނުގެ ވާސިޠާއިން ކަމަށާ، އިސްލާމްވީ ރޭގައި އަބޫބަކުރުގެފާނު އޭނާއަށް ކާއެތިކޮޅެއް ދެއްވި ކަމަށްވެސް ވެއެވެ. މި އަބޫ ޛައްރުގެފާނަކީ ވަރަށް ދިގު ޢުމުރުފުޅެއްގައި ހުންނެވި ބޭކަލެކެވެ. މުޅިންވެސް އުޅުއްވުން ހުރީ ބާދިޔަތުގައެވެ. ރަށަކަށް އަރުވައިފިއްޔާ މީސްތަކުން އެކަލޭގެފާނުގެ ވަޢުޡާއި ނަޞޭޙަތް ބަސްތައް އެހުމަށް އެއްވެގަނެތެވެ. މުޢާވިޔަތުގެފާނުގެ ޒަމާނުގައިވެސް ހުންނެވުއެވެ. އަވަހާރަވީ ރިބްދާއޭ ކިޔޭ ރަށުގައެވެ. އެއީ ވަރަށް ބޮޑު ޒާހިދު ބޭކަލެކެވެ. ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު. އިސްލާމް ދީނަށް އިސްވެގަތް ބޭކަލުންކުރެ ޢާޞުގެ ފުތް ސަޢީދުގެ ފުތް ޚާލިދު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު މިކަލޭގެފާނު ވެއެވެ. މިކަލޭގެފާނުގެ އެއްބަފާ މީހުންކުރެ އެންމެ ކުރީން އިސްލާމްވީ ބޭކަލަކީ މިކަލޭގެފާނެވެ. މިކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވުމުގެ ސަބަބަކީ މިކަލޭގެފާނަށް ހުވަފެނުގައި ނަރަކަޔާއި އެ ނަރަކާގައި ހުރި ބޮޑެތި ބިރުތައް ފެނިއްޖެއެވެ. ފެނުނީ އެ ނަރަކާގެ ތުންފަތް މަތީގައި އެކަލޭގެފާނު ވަނިކޮށްނެވެ. އެކަލޭގެފާނުގެ ބަފާ ސަޢީދު އުޅެނީ އެކަލޭގެފާނު އެ ނަރަކަޔަށް ވައްޓާލާށެވެ. މިހެން އުޅެނިކޮށް ރަސޫލުﷲގެފާނު ވަޑައިގެން އެކަން މަނާކުރައްވާ އޭނާގެ އަތުގައި ހިއްޕަވާ ނަރަކައިން ސަލާމަތް ކުރައްވައިފިޔަތީއެވެ. ފަހެ އެކަލޭގެފާނު ނިދީން ހޭއަރައިގެން ފިކުރުކޮށް ދެނެގެންފިއޭ ތިމަންގެ ސަލާމަތް ހުރީ ރަސޫލުﷲގެފާނުގެ އަތްޕުޅު މަތީގައެވެ. ދެންފަހެ އަބޫބަކުރުގެފާނުގެ އަރިހަށް އައިސް މި ހުވަފެނުގެ ވާހަކަ ދެންނެވީމާ ވިދާޅުވެއްޖެއޭ، ތިޔައީ ކަލޭގެފާނަށް ހެޔޮކަމަކަށް އިރާދަ ކުރެއްވުނީއެވެ. އެހުންނެވީ ރަސޫލުﷲ ވިއްޔާއެވެ. އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް ގޮސް އިސްލާމްވެގަންނާށެވެ. ދެން އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނުގެ އަރިހަށް އައިސް ދަންނަވައިފިއޭ، ކަލޭގެފާނު މީސްތަކުންނަށް ގޮވާލައްވަނީ ކޮން ކަމަކަށްތޯއެވެ؟ އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ތިމަން ކަލޭގެފާނު މި ގޮވާލައްވަނީ އެކަލާނގެ އެއްކައުވަންތަކަމަށާއި ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ ރަސޫލުކަމަށް ހެކިވެ، މަންފާއެއް އުނދަގުލެއް ނުދޭ، ކަންފަތަކަށް ނުއިވޭ، ލޮލަކަށް ނުފެންނަ ތަކެއްޗަށް އަޅުކަން ކުޅައިން ދޫކޮށްލުމަށެވެ. ދެން އެކަލޭގެފާނު އިސްލާމް ވެއްޖެއެވެ. މިކަލޭގެފާނު އަދި މީގެ މާ ކުރީގާވެސް މި ބާވަތުގެ ހުވަފެންފުޅެއް ދެކިވަޑާގެ ކަމުގާ ވެއެވެ. އެ ހުވަފެނަކީ މައްކާޔަށް ބޮޑު އަނދިރިގަނޑެއް އަރާ އެ މީހާގެ ކޮނޑު ހުރި އަތްވެސް އެ މީހާޔަށް ނުފެންނަވަރު ވެއްޖެއެވެ. މިކަމާއި ބިރުން ހުއްޓާ ޒަމްޒަމް ވަޅުން އަރާންފެށި އައްޔެއް މައްޗަށް ދަނޑިޔަކަށް އަރާ ފަރާތްފަރާތަށް ބޮޑުވެ، ގެފުޅަށް އަލިކޮށްފާ އެ އަލިކަން މަދީނާޔަށް ދާމަގުން ދާދި އަވަހަށް ހިނގާގޮސް މަދީނާޔަށް އަރާއްޖެއެވެ. މަދީނާގާ ހުރި ރުއްތަކުގާ ހުރި ކަދުރުތައްވެސް އެ އަލިކަން ބޮޑުކަމުން ފެނިފެނި ހުއްޓެވެ. ދެން ހޭ އަރާގެން އޭނާގެ ބޭބެ ޢަމްރު ބުނު ސަޢީދުގެ ގާތުގާ މި ވާހަކަ ދެއްކީމާ ބުނެފިޔޭ، ތިޔަކަންތާކީ ޢަބްދުލް މުއްޠަލިބުގެފާނުގެ ބޭފުޅުންގެ ތެރޭގާ ވާ ކަމެކެވެ. ކަލެއަށް އެހެންނަކުން ނުފެނޭހޭ؟ ބަލާށޭ، ތިޔަ އައްޔެއް އެރީ އެ ޢަބްދުލް މުއްޠަލިބުގެފާނު ކޮންނެވި ވަޅުންނެވެ. މި ހުވަފެނުގެ ވާހަކަ އެކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވީ ފަހުން ރަސޫލުﷲގެފާނުގެ އަރިހުގާ ދެންނެވީމާ ޙަދީޘް ކުރެއްވިޔޭ، ތިޔަ އަލިކަމަކީ ތިމަން ކަލޭގެފާނެވެ. ތިމަންނާއީ މާތްކަލާނގެ ފޮނުވި ރަސޫލާއެވެ. ދެންފަހެ މި ޚާލިދުގެ ބައްޕާ ސަޢީދަކީ މައްކާގެ މާތް ބޮޑުންގެ ތެރެއިންވާ ގަދަފަދަ މީހެކެވެ. މީނާގެ ދަރި އިސްލާމް ވެއްޖެކަން އެނގިގެން ބަލާ ފޮނުވާގެން ގެނެސް، އެއްޗެތި ގޮވާ ހަޅޭލަވާ އޭނާގެ އަތުގާވާ ހައްމޮއްޓެއް ކުދިކުދިވާންދެން ތަޅާ ހަދަމުން ބުނެޔޭ، ކަލޭ އެ މުޙައްމަދުގެފާނާ ތިޔަ ތަބާވީ އެކަލޭގެފާނު މުޅި މި ޤައުމާއި އެވާ ޚިލާފުކަމާއި، އަހަރެމެންގެ ވެޔަތުވެދިޔަ ކާބަފައިން އުޅުނުހާ ގޮތްތައް ޢައިބުކުރައްވާ އިލާހުންތަކަށް ނުބައިބަސް ވިދާޅުވާތަން ނުފެންނަނީހޭ؟ އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވިޔޭ، އާނއެކޭ، ތިޔަ ހުރިހާ ކަމެއްގާމެ ތިމަން މިހުރީ ހަމަ ތަބާވެގެންނެވެ. ދެން ރުޅިއަރާގެން ބުންޏޭ، އޭ ލުއްޗާއޭ، ފެއްސިގެން ހިނގާދާށޭ. ދެން ދުވަހަކު ކާއެތިކޮޅެއްވެސް ނުދޭ ހުށީމެވެ. އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވިޔޭ، ބައްޕާ ތިޔަހެން ބުންޏަކަސް މާތްކަލާނގެ ތިމަންނާޔަށް ރިޒުޤު ދެއްވާ ކާންދެއްވާނޭ. މިހެން ބުނީމާ އޭނާ ބުނެޔޭ، އަހަރެމެން ދުވަހަކުވެސް ކާންދީ އުޅޭ އިލާހެއް ނުދެކެމުވޭ. ކަލޭމެންގެ އިލާހަކީވާ މުއްސަނދި އިލާހެއްތާއޭ. އެނގިދާނެޔޭ. ދެން އޭނާގެ ދެންތިބި ދަރިންނަށް ބުނެފިޔޭ، ތިޔައިން ހަމަ އެކަކު މީނާޔާ އަނގައިންވެސް ނުބުނާށޭ. އޭނާ އެހުރީ ބޭރުކޮށްލާފައެވެ. ދެންފަހެ އެ ޚާލިދުގެފާނު ވަޑާގެން އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނުގެ އަރިހުގާ އުޅުއްވަތެވެ. ޙަބަޝް ކަރަޔަށް ހިޖްރަޔަށް ވަޑާގެންފުމަށް ދާނދެން އުޅުއްވީ މިކަހަލަ ޙާލެއްގައެވެ. މިނަންގެ ސަޢީދު އިސްލާމް ނުވެ މަރުވިއެވެ. މަރުވީ ސަބަބަކީ މަރުބަލީގާ ޖެހިގެން ބުނެފިޔޭ، ތިމަން މި ބުނަނީ ނަދުރެކޭ. މި ބަލިން ގަދަވިއްޔާ، ހަމަ ހިލާ މިކަރާގާ އިބްނު އަބީ ކަބްޝަތުގެ ކަލާނގެއަށް އަޅުކަން ވެވުނަކަ ނުދޭ ހުށީމެވެ. މި ޚަބަރު އައްސަވާފާ ޚާލިދުގެފާނު ވިދާޅުވިޔޭ، ހައްދަވާ ބޮޑުކުރެއްވި ކަލާކޯއޭ، އެކަލޭގެ އެބަލި ނުނަންގަވާށެވެ. މިއަށްފަހު ގިނަ އިރެއް ނުވަނީސް މަރުވެއްޖެއެވެ. ދެންފަހެ އޭނާގެ ދަރިން އިސްލާމް ވެއްޖައޫއެވެ. ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުމް. އިސްލާމް ދީނަށް އިސްވެގެ ބޭކަލުންކުރެ، ޞުހައިބު ރޫމީ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު މިކަލޭގެފާނު ވިއެވެ. މިކަލޭގެފާނުގެ ބައްޕާޔަކީ ކިސްރާގެ ފަރާތުން ރަށެއްގެ ވެރިކަމުގާ ހުރި މީހެކެވެ. ރޫމީންގެ މީހުން ފާރިސީންނާއި ކުޅަ ހަނގުރާމައެއްގާ މި ޞުހައިބު ފޭރިވިގެން، ރޫމީންގެ ތެރެއަށް ގެންދެވިގެން ބޮޑުފުޅުވީ ރޫމީންގެ ތެރޭގާ ހުންނަވައިގެންނެވެ. ދެން ޢަރަބީންގެ ބަޔަކު އެތަނުން ގަނެގެން ގެނެސް ޢުކާޟުގެ ބާޒާރުގާ ވިއްކާފޫއެވެ. ޢަބްދުﷲ އިބްނު ޖަދުޢާނު ގެންފިއެވެ. ދެންފަހެ ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ލެއްވި ރަސޫލުﷲގެފާނު ރަސޫލުކަމާގެން ފޮނުއްވިއްޖެ ހިނދު މީނާ އިސްލާމްވުމަށް ޤަޞްދުކޮށްގެން އިތުރު އެކަލޭގެފާނުގެ ގަނޑުވަރަށް ދަނިކޮށް، އެ ގަނޑުވަރާއި ދާދި ގާތުން ޢައްމާރު ބުނު ޔާސިރާއި ބައްދަލުވެއްޖެއެވެ. ޢައްމާރު ވިދާޅުވިއޭ، އޭ ޞުހައިބާއޭ، ތިޔަ ދުރުވަނީ ކޮންތާކަށްތޯއެވެ؟ މީނާ ބުނުއްވިއޭ، މިދަނީ މުޙައްމަދުގެފާނާއި ބައްދަލުކޮށް އެ ދައްކަވާ ވާހަކަފުޅެއްގެ ގޮތެއް ބަލާލަން ކަމަށެވެ. ކަލޭގެފާނު ފަހެ ކޮންތާކަށްތޯއެވެ؟ ޢައްމާރު ވިދާޅުވިއޭ، ތިމަންނާވެސް މިދަނީ ހަމަ ތިޔަ މަގުންނެވެ. ދެން މީގެ ދެބޭކަލުން އެކުގާ ވަޑާގެން އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނާއި ބައްދަލުކުރައްވާ ދީނުގެ ވާހަކަ ދައްކަވާ އިސްލާމް ވެއްޖައޫއެވެ. ދެން އެ ދުވަހުގެ ހަވީރުވާންދެން އެތާނގާ ތިއްބަވާފާ އިރުއޮއްސުނީމާ ވަންހަނާގާ ނުކުމެގެން ހިނގައްޖައޫއެވެ. ޢައްމާރު ވަޑާގަތީ އޭނާގެ މައިންބަފައިންގެ ގާތަށް ގެޔަށެވެ. އެ ދެމީހުން އަހައިފިޔޭ، މިއަދުގެ ހަތަރު ދަމުގާވީ ކޮންތަނެއްގާ ހެއްޔެވެ؟ ދެން މިކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވީ ވާހަކަ ދައްކަވާ ދީނުގެ ވާހަކަ ދެއްކެވުމުން މީގެ ދެކަނބަލުން މިކަމާއި ވަރަށް ޤަބޫލުވެ އިސްލާމް ވެއްޖައޫއެވެ. ޢައްމާރު ބުނު ޔާސިރާއި ޞުހައިބާއި އިސްލާމް ވުމުން އިސްލާމުންގެ 30 އެތައް މީހަކު ހަމަވެއްޖެއެވެ. އިސްލާމް ދީނަށް އިސްވެގެ ބޭކަލުންކުރެ، ޢިމްރާން ބުނު ޙުޞައިނުގެ ބައްޕާ ޙުޞައިނު ވެއެވެ. މިކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވެވަޑާގަތުމުގެ ކުރީގާ މި ޙުޞައިނުގެ ޢިމްރާނު އިސްލާމްވެވަޑާގެންފިއެވެ. ފަހެ މި ޙުޞައިނު އިސްލާމްވުމުގެ ސަބަބަކީ، ޤުރައިޝް ވަންހާގެ ބޮޑުންގެ ބަޔަކު ޙުޞައިނުގެ އަރިހަށް އައިސް ބުނެފޫވޭ، ކަލޭގެފާނަކީ މިރަށުގެ އެންމެންހެން ބަސް ޤަބޫލުކުރާ މުސްކުޅި ޙަކީމުއެވެ. މި އުޅުއްވާ މުޙައްމަދުގެފާނު މިހާރު އަހަރެމެންގެ އިލާހުންތަކަށް ހުތުރު ބަސްތައް ވިދާޅުވެ އެ އުޅުއްވަނީއޭ. އެކަލޭގެފާނަކީވެސް މިތާނގެ މާ މާތް ބޭކަލެކޭ. އެ އުޅުއްވާ ގޮތުން މުޅި ރަށް ފަސާދަވެ، ބޮޑު ފިތުނަވެރިކަމަކަށް ވާން ގާތްވެއްޖެއެވެ. ނިކަން ކަލޭގެފާނު ވަޑާގެން އެކަލޭގެފާނާއި ވާހަކަ ދައްކަވާ، އެ އުޅުއްވާ ގޮތްކޮޅު ދޫކުރައްވާތޯ ނަސޭހަތްޕުޅެއްވެސް އަރުއްވާ ބައްލަވާށެވެ. މިކަލޭގެފާނު އެކަމާއި އެއްބަސްވެގެން ހިނގާގަތުމުން އެބައިމީހުން އެކުގާ އައިސް އިތުރު ކަލޭގެފާނު ވަޑާގަންނަވާ ގޭ ދޮށުގާ ތިބެއްޖައޫއެވެ. ދެން މި ޙުޞައިނު ވަޑާގެން މިތަނަށް ވެދެވަޑާގެން އިރު މިތާނގާ ތިއްބެވި އަޞްޙާބު ބޭކަލުންގެ ތެރޭގާ އެކަލޭގެފާނުގެ ދަރިކަލުން ޢިމްރާނުވެސް ވެއެވެ. އިތުރު ކަލޭގެފާނު ޙުޞައިނު ދެކެވަޑާގެންފާ ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ތިޔަބައި މީހުން މި މުސްކުޅި މާތް މީހާޔަށް މަޖިލިސް ތަނަވަސް ކުރާށެވެ. ދެން އިތުރީ ނޫން ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ބޭބޭ ދުރުވީ ކޮންކަމާގެންތޯއެވެ؟ ޙުސައިނު ދެންނެވިއޭ، ކަލޭގެފާނުގެ ކިބައިން މިހާރު އަހަރުމެންނަށް މި އިވެނީ ކޮން ވާހަކައެއްތޯއެވެ؟ ކަލޭގެފާނު އަހަރުމެންގެ އިލާހުންތަކަށް އައިބު ބަސް ވިދާޅުވާ ކަމަށް އިވެއެވެ. އިތުރު ކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، އެންމެ ފުރަތަމަޔަށް ބޭބޭ ބުނެދޭށޭ، އެކުގައި އަޅުކަން ވެވޭ ކިތައް އިލާހުން ވޭތޯއެވެ؟ ޙުސައިނު ދެންނެވިއޭ، އެއީ ބިމުގައި ހަތް އިލާހުންނާއި، އުޑުގައި އެއް އިލާހަކާއެވެ. އިތުރު ކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ބޮޑު އުނދަގުލެއް ޖެހި ކަންބޮޑު ވެއްޖިއްޔާ ގޮވަނީ ކޮން އިލާހަކަށް ހެއްޔެވެ؟ ޙުސައިނު ދެންނެވިއޭ، އުޑުގެ އިލާހަށެވެ. ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، މުދާ ހަލާކުވެ ދަތިކަމެއް އަތުވެއްޖިއްޔާ ގޮވަނީ ކޮން އިލާހަކަށްތޯއެވެ؟ ޙުސައިނު ދެންނެވިއޭ، އުޑުގެ އިލާހަށެވެ. ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ފަހެ ކަލޭގެ ކަންތައް ފުއްދަވާ އެންމެހާ ކަމެއްގައި ދުޢާ އިޖާބަ ކުރައްވަނީ އެންމެ އިލާހެކެވެ. އެކަމާ އެކުގައި އެކަލާނގެ ރަސްކަންފުޅާއި ބޭނުމެއް ނުފުދޭ އިލާހުންތަކަކާ ޝަރީކު ކުޅައުމަށް ރުހެވެނީ ކޮންގޮތަކުން ހެއްޔެވެ؟ ތިމަންކަލޭގެފާނު ދައްކަވާ ވާހަކަފުޅަކީ މިއެވެ. ބޭބޭ އިސްލާމް ވާށެވެ. ސަލާމަތް ވާނީ އޭރުންނެވެ. ދެންފަހެ މި ޙުސައިނު އިރުކޮޅަކު އިންނަވާފައި އިސްލާމް ވެއްޖެއެވެ. ހަމަ އިސްލާމް ވުމުން މީނާގެ ދަރިކަލުން ޢިމްރާން ފުންމައިގެން ތެދުވެ ވަޑައިގެން ބައްޕާގެ ބޮލުގައި ބޮސްދެއްވާ ކީރިތި ކުރެއްވިއެވެ. އަދި އަތުގައްޔާއި ފައިގާ ބޮސްދެއްވާ ހެއްދެވިއެވެ. ރަސޫލުﷲ ގެފާނުވެސް ކީރިތި ކުރައްވާ ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ތިމަންކަލޭގެފާނަށް ކީރިތި ކުރެއްވުނީ ޢިމްރާނުގެ ކަންތަކުންނެވެ. ޙުސައިނު ކާފަރަކަށް ހުރެ މިތަނަށް ވަނީމާ ނުވެސް ތެދުވިއެވެ. ހަމަ އިސްލާމް ވުމުން އޭނާގެ ޙައްޤު އަދާކޮށްފިއެވެ. އެކަމުން ތިމަންކަލޭގެފާނުގެ ހިތްޕުޅަށް އޯގާވެރިކަމާއި ކުލުނުވެރިކަން ވަދެއްޖެއެވެ. ދެން އެ ޙުސައިނު ގެޔަށްދާން ނުކުންނާން ފެށުމުން އަޞްޙާބު ބޭކަލުންނަށް ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، އެކަލޭގެފާނުގެ ގެޔާ ހަމަޔަށް ތިޔަބައިމީހުން ކުރެން ބަޔަކު ގޮސްފައި އަންނާށެވެ. ޙުސައިނު އެ ގަނޑުވަރުން ހަމަ ނުކުތުމުން އެތާނގައި ތިބި ކާފަރުން ސިއްރު ސިއްރުން އެކަކު އަނެކަކަށް ބުނެފުވޭ އެހެރީ މޮޔަވެ އަވަދިވެފައެވެ. ދެން ނުދެނެ ތިބި ބަޔަކު ކަމުގައި ހެދިގެން ވަކިވެ ހިނގައްޖައުއެވެ. ނޫރުލް ޔަޤީނެވެ ކިޔުނު ސިޔަރަތުގައި މިތާނގައި ބުނުއްވައެވެ. މި ނަންގަނެވި ދިޔަ ފަދައިން މައްކާގެ މިފަދަ މާތް އަޝްރާފުންގެ މީހުން އިސްލާމް ދީނަށް ވަދެއްޖައުއެވެ. އޭރަކު ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ލެއްވި އިތުރު ރަސޫލުﷲ ގެފާނުގެ އަތްޕުޅެއްގައި އެމީހުންނަކަށް މާ ގަދަ ބާރެއް ދައްކަވާ އެމީހުންގެ ކަނދުރާތައް ކަނޑުއްވާނޭ ކަނޑިކޮޅެއް ނުވެއެވެ. އެހެން ނަމަތާއޭ އެމީހުން ދެރަވެ ކުރާނޭ ކަމެއް ނެތިގެން ކިޔަމަންގަންނާނީ. އަދި ނުވަތަ މީސްތަކުން އެދުންވެރިވާ ފަދަ ތިޔާގިކަމަކާއި މުދާވެރިކަމެއް ނުވެއެވެ. އެހެން ނަމަތާއޭ އެކަލޭގެފާނުގެ މުދާވެރިކަމުގެ ތަނަވަސްކަމުން ފަސޭހައިން ކައިގެން ތިބުމަށް އެމީހުންގެ މައިބަފައިންނާއި ގެންގުޅޭ ސާހިބުން ދޫކޮށްފައި އެކަލޭގެފާނަށް ތަބާވާނީ. އަދި ކިއެއްތަ، މި ތަބާވީ ގިނަ މީހުން ވަނީ އިތުރު އެކަލޭގެފާނަށްވުރެ ތަނަވަސްކަމާއި ތިޔާގިކަން ބޮޑު މީހުން ކަމުގައެވެ. އިތުރު އެކަލޭގެފާނަށް ތަބާވި މީހުންގެ އަޅުންނާއި މިނިވަން ކޮށްފައި ތިބި އަޅުންނާއި ފަޤީރުން ދަންނައެވެ. އެމީހުން އެ ތަބާވީ އެމީހުންނަށް އެހެރަ ލިބޭ އެހާ އުނދަގުލަކާއި ހާނިއްކަޔަކާއި ބަނޑުހައިހޫނުކަމަކަށް ކެތްކޮށް، އެކަންތައް އިޚްތިޔާރު ކޮށްގެންނެވެ. އެމީހުން އެމީހުންގެ ސާހިބުންނާއި ބޮޑުންނަށް ތަބާވީ ނަމަ، މި ދުނިޔޭގައި މާ ހިތަށް ފަސޭހަކަމާއި ތަނަވަސްކަމުގައި އުޅެވިއްޖައިހެވެ. މާތް ކަލާކޮށްޓަކައްޔާއޭ، އެއަކީ އެހެންނަކުން ވީ ކަމެއް ނޫނެވެ. އެއީ މާތް ކަލާނގެ އެމީހުންގެ މައްޗަށް ދެއްކެވި ރިވެތި ތެދުމަގާއި ދީނުގެ ނޫރު އެމީހުންނަށް ވިދާ ބަބުޅާ އަލިވުމުން، އެމީހުން މަގުފުރެދިފާ ތިބި ގޮތްތައް ރަނގަޅަށް އެނގިގެން، އެކަލޭގެފާނުގެ މާތްކަން ރަނގަޅަށް އެނގި ކަށަވަރުވެގެން ތަބާވަމުން ދަނީއެވެ. އިތުރު އެކަލޭގެފާނީ ކަނޑީން ދީން ފެތުރުއްވި ގަދަފަދަކަން ދެއްކެވި ބޭކަލެކޭ ކިޔާ، އެބުނާ މީހުން އެބުނާ ބަހީ ތަނަކުން ތާކު ޖެހޭ ބަހެއް ނޫނެވެ.